ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇလႆႈတွင်ႈတၵ်ႉၵၼ်ၵေႃႈ လၢႆဝၼ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးတွင်ႈတၵ်ႉၵၼ် ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်း ၸမ်ၸမ် 8 မူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ 7 မူင်းပၢႆ 55 မိၼိတ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ 7 မူင်းပၢႆ 56 မိၼိတ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈယၢမ်းသႂ်ႇ ဝၼ်းထီႉ 15 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 12 ပီ 2022 ၼႃႇၶႃႈ။ ႁဝ်းပီႈၼွင်ႉ မႃးတွင်ႈတၵ်ႉၵၼ်ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ သႂ်ႇမူၵ်ႇႁူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵေႃႈဝႃႈ ၶူၼ်ႁူဝ်ယုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈဝႃႈ ၼႂ်းၼႆႉၼႆႉ လႆႈလုၵ်ႉမႃး ထိုင်ၸဝ်ႉထိုင်မိူဝ်ႈ 5 မူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵတ်းလႄႈ လႆႈသႂ်ႇမူၵ်ႇႁူဝ်ဝႆႉၼႃႇၶႃႈ။ တၢင်းမိူင်းၶႃႈတႄႉၵေႃႈ ယွမ်းႁပ်ႉဝႃႈ ၵတ်းတႄႉတႄႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇၶႃႈ ဢၼ်မၼ်း မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈၶႂ်ႈမႃးတိုၵ်းသူၼ်း ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း သၢၼ်ၼႆႉ ၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ မႃးၼႂ်းမိူင်းၼွၵ်ႈမိူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈလွင်ႈပွႆးတီႈႁႆးပႃၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈလွင်ႈတီႈပွႆးတီႈႁႆးပႃ လႄႈတင်း ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈလွင်ႈပၢင်တိုၵ်း တၢင်းၼမ်ႉသၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈလွင်ႈတီႈ ပွႆးတီႈႁႆးပႃၼႆႉၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈ 90% ၼႆႉၼႆႉ ႁၼ်လီၵမ်ႉထႅမ်ၸွမ်း လွင်ႈတီႈပဵၼ်ပၢင်ပွႆးယုၵ်ႉယွင်ႈ ယွင်ႈယေႃး ၸဝ်ႈၶူးမေႃတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ ဝႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈလႆႈႁပ်ႉၸုမ်ႈၶူးမႃး တၢင်းမိူင်းထႆးၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်း တၢင်းၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ လွင်ႈၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ မၼ်းပဵၼ်ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ SSPP SSA ႁဝ်းၶႃႈ ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉၼႆလႄႈ ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဢွၼ်ႁဵတ်း ၸတ်းႁဵတ်းပၢင်ပွႆး ယွင်ႈယေႃး ယွင်ႈယေႃး ယေႃးမုၼ် ၼမ်ႉၵတ်ႉတၢင်းၶႅၼ်ႇ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ယွင်ႈယေႃး ၸဝ်ႈ ၶဝ်လိုမ်းၸိုဝ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ယိၼ်းၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ ၸဝ်ႈၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လွင်ႈပၢင်ပွႆးၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ပၢင်ပွႆး မၼ်းၸဝ်ႈပၢင်ပွႆးသိုၵ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်ပၢင်ပွႆးၸဝ်ႈသင်ၶႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပၢင်ပွႆးၸဝ်ႈသင်ၶႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈပွႆးသိုၵ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပွႆးဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉၼႆႉ မၼ်းယူႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵုမ်းၵမ်ၶွင် SSPP SSA လႄႈၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၸိုင် ၵေႃႈ လွင်ႈဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈလႄႈ လွင်ႈဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈလႄႈ လွင်ႈထိင်းပွႆးၼႆႉၵေႃႈ တေယူႇၼႂ်းပုၼ်ႈၽွၼ်းၶွင် တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး SPSA ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈပၼ် ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းၶႃႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈလွင်ႈ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းၶႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇဝႃႈ ဢမ်ႇႁၼ် ဢမ်ႇ တၢင်းႁၼ်ထိုင် မိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈ ႁဵတ်းပၢင်ပွႆးၵေႃႈ ႁဵတ်းသုမ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းသုမ်ႉပွႆး ၶဵင်ႇမူၼ်ႈသိူဝ်းၵေႃႈ ၵႂႃႇႁႄႉပႅတ်ႈ တၢင်းၼႃႈၼမ်ႉတူၵ်းတၢတ်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈၶႂ်ႈလၢတ်ႈပၼ် ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶႃႈဝႃႈ ယႃႇပေၵိုင်ႉၵၢင်ႉ တူၺ်းႁၼ်တၢင်းၽိတ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇလူင်ၼႆႉၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈတီႈလႂ် ဢမ်ႇဝႃႈၶဵင်ႇဝေးထီးလႂ် ဢမ်ႇဝႃႈၶဵင်ႇသုင်ၵႃႈလႂ် ပုၼ်ႈတႃႇတေလႆႈၶႅပ်းႁၢင်ႈ ႁၢင်ႈလီလီၼၼ်ႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈလႆႈထၢႆႇလႆႈပေႃႉ လႆႈႁဵတ်းပၢႆႉဝၢႆးၼိဝ်း လႆႈၵႂႃႇၸၢင်ႈ ၶူးၼႂ်းဝဵင်းယႂ်ႇဝဵင်းလူင်သေ ပေႃႉတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ တႃႇတေလႆႈမႃး ပၢႆႉဝၢႆးၼိဝ်း ၸွမ်းၼင်ႇတီႈ ပႅၵ်ႉၵွင်းမၼ်း တၢင်းလင်မၼ်းၼႃႇၼေႃႈ တၢင်းလင်မၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ တႃႇတေလႆႈမႃးပႅၵ်ႉၵွင်းမၼ်း ဢၼ်တီႈႁၢင်ႈလီလီၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈလႆႈၸၢင်ႈတႄႉတႄႉဝႃႈ သဵင်ႈငိုၼ်းဢၼ်ႁူဝ် 10 သႅၼ်မၼ်း ၵေႃႈဝႃႈလႆႈၶႃႈၼႃႇ ၵေႃႈတေလႆႈမႃးၶႅပ်းႁၢင်ႈ တႃႇတေႁဵတ်းဝႆႉ ပႅၵ်ႉၵွင်းမၼ်း တၢင်းလင် တီႈပၢင်မူၼ်ႈသိူဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆၸိုင် ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇလူဝ်ႇလႆႈၵႂႃႇၸၢင်ႈၽႂ်မႃးႁဵတ်း မၼ်းပဵၼ်သၽႃႇဝ ၽိင်ႈတိုၼ်းပဵၼ် ၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈတႆး မီးဝႆႉပၼ်တႃႇလုၵ်ႈတႃႇလၢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ မီးဝႆႉတႃႇၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇလူဝ်ႇလႆႈၵႂႃႇ ၼႃႈလဵၵ်ႉၼႃႈၵႄႈ ၵၢင်မိူင်းလႂ်မိူင်းၼိုင်ႈ ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆၸိုင် ပႅၵ်ႉၵွင်းတၢင်းလင်မၼ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈဢဝ် မိူၼ်ၼင်ႇၶဝ်ယုၵ်ႉယွင်ႈ ၽူႈဢၼ်တီႈၸတ်းႁဵတ်းပၢင်ပွႆးတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ ၶႃႈၼေႃႈ။ ပၼ်ႁႅင်းၵမ်ႉထႅမ်လွင်ႈတီႈ ၵူၼ်းတီႈၸတ်းႁဵတ်းပၢင်ပွႆးတႄႉတႄႉဝႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶဝ်မေႃလိူၵ်ႈတီႈမၼ်းၼႃႇ တီႈၼႆႈၼႆႉ တၢင်းလင်မၼ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ႁၢင်ႈၼမ်ႉတူၵ်း လူၺ်ႈသၽႃႇဝမၼ်းၵမ်းလဵဝ်ဢႃႉ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈၶႅပ်းႁၢင်ႈပဝ်ႇ ၶႅပ်းႁၢင်ႈဢၼ်ၽၢင်ႉဢၼ်ပွမ်သေၵႂႃႇ ဢဝ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈၵႃႈၼႆႉမႃးသႂ်ႇၵႃႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ ဢဝ်လွင်ႈတႄႉမၼ်းသေ ၼမ်ႉတူၵ်းတၢတ်ႇဢၼ်တႄႉမၼ်းသေ ပေႃးၶႃႈလႆႈႁၼ် ၽူႈႁွင်ႉၵႂၢမ်း မႃးႁွင်ႉၵႂၢမ်းၼိူဝ်ၶဵင်ႇသုင်ၼႆၸိုင် တၢင်းလင်မၼ်းၼၼ်ႉ တေဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႅပ်းႁၢင်ႈဢၼ်လီ ၶႅပ်းႁၢင်ႈတၢႆၼေႃႈ မၼ်းပဵၼ်သၽႃႇဝဢၼ်တႄႉမၼ်းသေ မိူၼ်ၼင်ႇၽၢင်ႁၢင်ႈဢၼ်တႄႉမၼ်း မီးတူဝ်မီးၸႂ်သေ ၼႄပၼ်ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶႃႈဝႃႈ တၢင်းႁၢင်ႈလီၶွင်မိူင်းၸိုင်ႈတႆးၶႃႈၼႆႉၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈယွမ်းၽႂ် ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇလူင်ၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈယွမ်းမိူင်းလႂ်သေမိူင်း ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇလူင်ၼႆႉၼႆႉ မၼ်းမုင်ႈမွၵ်ႇၼႄလွင်ႈတၢင်းႁၢင်ႈလီ သၽႃႇဝၽိင်ႈတိုၼ်းပဵၼ် ၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈတႆးၼၼ်ႉ ၼႃႈလိၼ်ၵုမ်းၵမ် SPSA ၶႃႈ ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ယုၵ်ႉယွင်ႈတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈလွင်ႈတီႈပွႆးတီႈႁႆးပႃ ပွႆးၵႃႈပွႆးႁႆးပႃၼႆႉၼႃႇၸိုင် တေပိုတ်ႇဝၼ်းထီႉ 16 တေႃႇထိုင် 18 ၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇမိူဝ်ႈၼႆႉ တိုၵ်ႉပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 15 ၵူၺ်း။ မိူဝ်ႈဝႃး မိူဝ်ႈသိုၼ်းၵေႃႈ သမ်ႉပေႃးၵိုၼ်းၼႃႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တမ်ႈပႆႇထိုင်ဝၼ်းပွႆးတႄႉတႄႉၶႃႈၼေႃႈ သမ်ႉပေႃးၵိုၼ်းၼႃႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈ ပွႆးတီႈႁႆးပႃၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးႁူမ်ႈပၢင်ပွႆးၵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈပဵၼ်ႁူပဵၼ်တႃ ၸွႆႈၵၼ် ၸိူဝ်းၵူၼ်းတီႈမႃးပၢင်ပွႆး မႃးႁူမ်ႈပၢင်ပွႆးၵေႃႈ ၸွႆႈၵၼ်ပၼ်လွင်ႈမူတ်းသႂ်ၶႃႈၼေႃႈ လွင်ႈမူတ်းသႂ် လွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈ လႆႈႁႂ်ႈဝႆႉႁူလႅတ်းတႃလႅတ်းၸွႆႈၵၼ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ပၢင်ပွႆးႁဝ်းႁႃးပီႈၼွင်ႉၵူႈၵေႃႉ ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃ။ လွင်ႈမူတ်းသႂ် လွင်ႈထူင်ယုၵ်းယၵ်းယုၵ်းယိၵ်းၼႆႉၵေႃႈ ယႃႇပေပႅတ်ႈမၢၵ်ႇပႅတ်ႈမိူဝ်ႈၶႃႈ။ ႁႂ်ႈလႆႈမီးထၢင်ယုၵ်းယၵ်းပၼ် ပႅတ်ႈႁႂ်ႈပဵၼ်တီႈပဵၼ်တၢင်းမၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပႅတ်ႈႁႂ်ႈပဵၼ်တီႈပဵၼ်တၢင်းမၼ်း ၼႆၶႃႈၼႃ။ လွင်ႈယုၵ်းယၵ်းၼႆႉ ၵိၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ထူင်မၼ်းၼႆႉ မႆႉသဵပ်ႇၼိူဝ်ႉၵွၼ်ႈ မႆႉသဵပ်ႇ ဢီႈသင်သေဝႃႈၵေႃႈ ပႅတ်ႈမၢၵ်ႇပႅတ်ႈမိူဝ်ႈ ယႃႇပေႁဵတ်း ႁႂ်ႈပႅတ်ႈပဵၼ်တီႈပဵၼ်တၢင်းမၼ်း။ ႁဝ်းၶႃႈၸွႆႈၵၼ်ႁၵ်ႉသႃ လွင်ႈၶႅမ်ႉလႅပ်ႈ လွင်ႈမူတ်းသႂ် ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇထိုင်ပီႈၼွင်ႉ ၸိူဝ်းဢၼ်မႃးႁူမ်ႈပၢင်ပွႆး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းထႃႇၼႃႉတီႈၶႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းတႆးၵေႃႉၼိုင်ႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးၵေႃႉၼိုင်ႈ ၵေႃႈၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင်ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းၶႃႈ ၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈလွင်ႈတီႈပွႆးတီႈႁႆးပႃ ၵေႃႈၼႆႉၶႃႈ မႃးလွင်ႈပၢင်တိုၵ်း တီႈလွႆလူင်ၼမ်ႉသၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပၢင်တိုၵ်းၼႆႉၼႆၸိုင် ၸွမ်းၼင်ႇတၢင်းႁၼ်ထိုင်ၶႃႈတႄႉ ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇႁၼ်လီၸွမ်းသေ လွင်ႈတီႈပၢင်တိုၵ်း တီႈမၢၼ်ႈၶဝ်မႃးတိုၵ်းမႃးယိုဝ်း ပီႈၼွင်ႉ TNA ၶႃႈ တီႈၼမ်ႉသၼ်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႄႈၼႆၸိုင် ၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈမၼ်းတေမႃးတိုၵ်းၸုမ်းလႂ် မၼ်းပဵၼ်ႁဝ်းႁႃးပီႈၼွင်ႉၼၼ်ႉ ပႅၵ်ႉသမ်ႉဝႃႈ တိုၵ်း TNA ၵူၺ်း တိုၵ်းပီႈၼွင်ႉဝႃႉၵူၺ်း တိုၵ်းပီႈၼွင်ႉၵူဝ်းၵၢင်ႉၵူၺ်းၼႆသေတႃႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းလဵဝ်ၵၼ် ႁဝ်းၶႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းလဵဝ်ၵၼ် မၼ်းၵေႃႈယွၼ်ႉၸဵပ်းထိုင်ဢူၵ်းထိုင်ၸႂ်ၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူၼ်ၵၼ်။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင်ပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း လႄႈ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင်ပႃးပီႈၼွင်ႉတဢၢင်းႁဝ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉလွႆႁဝ်းၶႃႈ။ လွင်ႈတီႈၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈ လွင်ႈပၢင်တိုၵ်းၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ မၢင်မဵဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလၢတ်ႈဢွၵ်ႇလၢႆႉသူတ်ႉလႆႈ တႆးမႃးၸွႆႈႁႃႉ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆးမႃးၸွႆႈၼႆၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်းၶႃႈ မၢင်မဵဝ်းႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလၢတ်ႈဢွၵ်ႇၼႂ်းလၢႆႉသူတ်ႉလႆႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉလွႆႁဝ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉတဢၢင်းႁဝ်းၶႃႈ ပွင်ႇၸႂ် လွင်ႈတီႈႁဝ်းၶႃႈ ပဵၼ်ပီႈပဵၼ်ၼွင်ႉၵၼ်ၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈ မၼ်းတိူဝ်ႉတီႈသူၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈယွၼ်ႉထိုင်တီႈႁဝ်း မၼ်းတိူဝ်ႉတီႈႁဝ်းၵေႃႈ ယွၼ်ႉထိုင်တီႈသူ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇထိုင်ပီႈၼွင်ႉလွႆႁဝ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉတဢၢင်းႁဝ်းၶႃႈ သူႈသူႈၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းပႆႇၸႅၵ်ႇၽႄၵၼ် ပီႈၼွင်ႉလွႆဢိူဝ်ႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးဢိူဝ်ႈၼႆႉ သူပဵၼ်တႆး ႁဝ်းပဵၼ်လွႆ ပႆႇၸႅၵ်ႇၽႄၵၼ်။ ၼႆႉႁဝ်းၶႃႈ ၽူႈၶဵၼ်ႁဝ်းၼၼ်ႉ မီးၵေႃႉလဵဝ်ၵၼ်ၵူၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽူႈၶဵၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ပဵၼ်ၵေႃႉလဵဝ်ၵၼ်ၵူၺ်း ၶႃႈၼႃႇ။ ဢမ်ႇဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉ TNLA ၵေႃႈလႄႈ ပီႈၼွင်ႉၵူဝ်းၵၢင်ႉၵေႃႈလႄႈ ပီႈၼွင်ႉ USA ၵေႃႈလႄႈ ပီႈၼွင်ႉပဢူဝ်းၵေႃႈလႄႈ တီႈပဵၼ်ၵူၼ်းယူႇၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈတႆးၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈ မီးၽူႈၶဵၼ်ၵေႃႉလဵဝ်ၵၼ်ၵူၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်တီႈၶဝ်ၶႂ်ႈပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်ၵႂႃႇ တီႈပီႈၼွင်ႉလွႆ ပီႈၼွင်ႉတဢၢင်းႁဝ်းၶႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈပွင်ႇၸႂ် ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်တီႈပဵၼ်ၽိူဝ်ႉ ပဵၼ်ၼွၼ်ၼႂ်းၼိူဝ်ႉ ပဵၼ်ၽိူဝ်ႉၼႂ်းသႆႈၼၼ်ႉၼႆႉ ၶဝ်တေပႂ်ႉဢဝ်လွင်ႈၼႆႉသေ ဢွၼ်မႃးသႄႉၼႄ ၼိူဝ်ၽဵတ်ႉ ၼိူဝ်လႅင်း ၼိူဝ်လူမ်း ၵဝ်ႇဝႃႈၽၢင်ပဵၼ်ဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၸွႆႈၵၼ် ႁဝ်းဢမ်ႇတူၺ်းထိုင်ၵၼ် ၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ႁဝ်းပႆႇယုမ်ႇလွင်ႈၼိူဝ်ၽဵတ်ႉၼိူဝ်လႅင်း ၵွပ်ႈဝႃႈၶဝ်ၸိူင်ႉၼၼ် ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းလူမ်းလူင်လႄႈ ၶဝ် ဢမ်ႇမီးတီႈလူင်းဢၼ်ၼိူဝ်လိၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ယူႇၼိူဝ်လူမ်းဝႆႉၶႃႈ ၶဝ်ၸိူင်ႉၼႆ ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၸိုင် ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ တေမီးတႆးၸိူဝ်းဢၼ်လိုမ်းၵုင်ႇလိုမ်းမုၼ် လိုမ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်ၵိူတ်ႇ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းတူဝ်ၵဝ်ႇပဵၼ်သတ်းႁႃႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းႁႃႉၼႆႉ ၶဝ်တေယူႇၼွၵ်ႈမိူင်းသေ ၵဝ်ႇဝႃႈၽၢင်ပဵၼ်ဝႃႈတူၺ်းလႄႈ သိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ဢမ်ႇၵႂႃႇၸွႆႈၶဝ် ၼေႃႈ သိုၵ်းတႆးဢမ်ႇၵႂႃႇၸွႆႈၶဝ် သိုၵ်း SP ဢမ်ႇၵႂႃႇၸွႆႈၶဝ်ၼႃႇ တီႈတႄႉႁဝ်းၶႃႈႁူႉတီႈၵၼ်ယူႇ ၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈႁူႉၵၼ်ယူႇဝႃႈ ပၼ်ႁႃၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ပၼ်ႁႃႁဝ်းၶႃႈပီႈၼွင်ႉ ႁဝ်းၶႃႈပီႈၼွင်ႉလူဝ်ႇလႆႈၸွႆႈၵၼ်ၵႄႈ ႁဝ်းၶႃႈပီႈၼွင်ႉလူဝ်ႇလႆႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈ ၽွမ်ႉသဵင်ပဵင်းပၢၵ်ႇၵၼ် တင်ႈတႄႇၼႆႉၵႂႃႇ ႁဝ်းယႃႇပေဝႃႈ ၼၼ်ႉပဵၼ်မိူင်းလွႆ ၼၼ်ႉပဵၼ်မိူင်းတႆး ႁဝ်းပေႃးဝႃႈ မိူင်းၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ ပဵၼ်မိူင်းႁဝ်းၶႃႈပီႈၼွင်ႉႁူမ်ႈၵၼ် ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈၸွႆႈၵၼ် ႁူမ်ႈၵၼ်သေ ၵႅတ်ႇၶႄၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၵွပ်ႈၼၼ် တီႈၵဝ်မႃးလၢတ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ တေမီးမိူၼ်ၼင်ႇ တီႈၼၢင်းမႅၼ်ႈၸိင်ႇၶဝ်ၼႆႉ ၸၢႆးယဵပ်ႇမိူင်းၶဝ်ၼႆႉ ဢၢႆႈၸိူဝ်းယူႇတၢင်းမိူင်းထႆးၼၼ်ႉၼႆႉ ၶဝ်တေသၢင်ႈၶၢဝ်ႇၽၢင်ႉၶၢဝ်ႇပွမ်သေ ၵဝ်ႇဝႃႈၽၢင်ပဵၼ်ဝႃႈ လီၸႂ်လီၶေႃးသူလႄႈ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉတဢၢင်းႁဝ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉလွႆႁဝ်းၶႃႈ ယႃႇပေဢဝ်သႂ်ႇၸႂ်ၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ။ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈဢမ်ႇမီးဝၢၼ်ႈမီးမိူင်း ပဵၼ်ၵူၼ်းၵၢင်လၢႆ ပဵၼ်ၵူၼ်းၵိူတ်ႇမႃးပဵၼ်ၵူၼ်းမီးဝၢၼ်ႈမီးမိူင်းၼႆသေတႃႉၵေႃႈ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းဝၢၼ်ႈ ႁူႉၸၵ်းမိူင်း ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းပီႈ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းၼွင်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉတဢၢင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈပွင်ႇၸႂ်ပၼ်လွင်ႈၼႆႉဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶဝ်တေလၢတ်ႈၼႄပၼ်ထႅင်ႈ ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈလွင်ႈတီႈၶဝ်လႆႈတိုၵ်းသူၼ်းမႃး မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ၶဝ်တင်းမွၵ်ႈ 4-5 ပီၼၼ်ႉၼႆႉ ၶဝ်ယၢမ်ႈလၢတ်ႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶႃႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတိုၵ်းသူၼ်းၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵုမ်ႇၵႂႃႇသႄႉၼႄပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼၼ်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်ဢၼ်လီ ႁဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ပၼ်မၢၼ်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ယၢမ်ႈလၢတ်ႈတႃႇသေႇ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈ သိုၵ်းတႆးၶႃႈၵေႃႈၼင်ႇၼၼ် သိုၵ်းပီႈၼွင်ႉလွႆၵေႃႈၼင်ႇၼၼ် သိုၵ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းၵေႃႈၼင်ႇၼၼ် ၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ သိုၵ်းၸုမ်းလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ ပေႃးဝႃႈမႃးပႄႉၵိၼ်ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇႁဝ်းၶႃႈပဵၼ်သိုၵ်းတႆးသေၵေႃႈ ပႄႉၵိၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းတဢၢင်း ၼႆႉတေႁဵတ်းႁႂ်ႈလွင်ႈပႅင်းၸင်းႁဝ်းပီႈၼွင်ႉၼၼ်ႉ တေတႅၵ်ႇယၢၵ်ႈၶိုၼ်ႈမႃး။ ႁဝ်းပီႈၼွင်ႉပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းလဵဝ်ၵၼ် ႁဝ်းတေဢမ်ႇၸၢင်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်လႆႈ။ သိုၵ်းပီႈၼွင်ႉတဢၢင်းမႃးပႄႉၵိၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆးၼၼ်ႉ ပႅင်းၸင်းပီႈၼွင်ႉတဢၢင်းႁဝ်း။ ယဝ်ႉၵွပ်ႈၼၼ်ၸိုင် လွင်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈ ၽွမ်ႉသဵင်ပဵင်းပၢၵ်ႇၵၼ် ၼႂ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႄႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆးၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၵႂႃႇလႆႈယၢပ်ႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၸိုင် သိုၵ်းပီႈၼွင်ႉ TNA ၵေႃႈလီ သိုၵ်းတႆးၶႃႈၵေႃႈလီ ယႃႇပေပႄႉၵိၼ်ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼင်ႇၵၼ် ၼႃႇ။ ၽူႈၶဵၼ်ႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်မၢၼ်ႈၵူၺ်း ၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၸိုင် ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁၼ်ၵူၼ်းၸိူဝ်းယူႇမိူင်းထႆးၶဝ် တေလၢတ်ႈဝႃႈ တူၺ်းလႄႈ တၢႆႁႃႉၶဝ်လႄႈ ၵႂၢႆႇၸႂ်ၶဝ်လႄႈ ဝၼ်းၼၼ်ႉတႆးႁဝ်းပဵၼ်ၼႆ မီးၼႆ မီးၼႆၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးၺႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ဢၼ်တီႈၶဝ်ယူႇမိူင်းပိူၼ်ႈသေ ႁဝ်းယူႇမိူင်းပိူၼ်ႈသေ သႄႉၼႄၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈတႆးၶဝ်ၼၼ်ႉၸိုင် ယႃႇပေႁႂ်ႈဢဝ်သႂ်ႇၸႂ်သႂ်ႇၶေႃးလွင်ႈၸိူင်ႉၼႆ ယႃႇပေသႂ်ႇဢူၵ်းသႂ်ႇၸႂ်သင် ၶဝ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်ၼႆ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၸိုင် ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၸိုင် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်ၼႆၼႆၸိုင် ၶဝ်ၸိူင်ႉၼႆတေပႂ်ႉႁႃတၢင်းၽိတ်း ႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈၵူၼ်းယူႇၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆႉၽိတ်းၵၼ်။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းတႆးၽိတ်းၵၼ် မေႃးၵၼ်ၼႆ ၵူၼ်းႁိူၼ်းလဵဝ်ၵၼ် ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်ၼႆ မၼ်းပဵၼ်တိုဝ်ႉတၢင်းလီပုၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းၼွၵ်ႈႁိူၼ်းၶဝ် ၵူၼ်းၼွၵ်ႈဝၢၼ်ႈၶဝ် တႃႇတေယႃႉႁႂ်ႈဝၢၼ်ႈႁဝ်းတႅၵ်ႇၼႆ တႃႇတေယႃႉႁႂ်ႈၼႂ်းႁိူၼ်းႁဝ်းတႅၵ်ႇၼႆၸိုင် မၼ်းပဵၼ် ၵၢၼ်ၶွင်ၶဝ်ယဝ်ႉဝႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈၵႂႃႇထွမ်ႇၵႂၢမ်းၶဝ်ၸိူင်ႉၼႆသေ ႁဝ်းၶႃႈသမ်ႉမႃးသႄႉမႃးၼႄမႃးဝႃႈၵၼ်ၼႆၸိုင် ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈမိူၼ်တင်းၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ပၼ်ၶဝ်ဝႆႉ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းတႆးၶႃႈၼႃႇ မိူၼ်တင်းဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ပၼ်ၶဝ်ဝႆႉ။ ဢိူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈ တူၺ်းၼႆႉၶႃႈလႄႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ သင်ဝႃႈႁဝ်းၶႃႈပဵၼ် ဢမ်ႇပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ဝႃႈသေလႄႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင် ၵူၺ်းၵႃႈ ပီႈၼွင်ႉလွႆၵေႃႈ ယႃႇပေပႄႉၵိၼ်တႆးႁဝ်း ပီႈၼွင်ႉတႆးၵေႃႈ ပႆႇပႄႉၵိၼ်ပီႈၼွင်ႉလွႆ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းၽႅၼ်ႇလိၼ်လဵဝ်ၵၼ် ႁဝ်းလူဝ်ႇၸွႆႈၵၼ် တႆးမီးၼႂ်းၼႃႈတီႈသိုၵ်းလွႆ တူင်ႉၼိုင်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈဝႆႉမိူၼ်ၼင်ႇပီႈၼွင်ႉလွႆ ပီႈၼွင်ႉလွႆမီးၼႂ်းၼႃႈတီႈသိုၵ်းတႆးတူင်ႉၼိုင်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈဝႆႉမိူၼ်ၼင်ႇပီႈၼွင်ႉတႆး။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၵၢၼ်ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းၵၢၼ်တၢင်ႇမိူင်းတႆးမိူၼ်ၵၼ် ႁဝ်းၶႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းလဵဝ်ၵၼ် ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈၸွႆႈၵၼ်ၼေႃႈ ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉတဢၢင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼေႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတိုၼ်းတေလႆႈၸွႆႈၵၼ် ပဵၼ်ၼိုင်ႈမႃးၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတိုၼ်းတေလႆႈၸွႆႈၵၼ်။ မိူင်းၼႆႉမၼ်းပဵၼ်မိူင်းႁဝ်း ပီႈၼွင်ႉႁူမ်ႈၵၼ် ၵႅတ်ႇၶႄမႃး ႁူမ်ႈၵၼ် ဢၢၼ်းႁူဝ်ပၢၵ်ႇႁူဝ်ႁဵင်ပီမၼ်းယဝ်ႉ။ ႁဝ်းၶႃႈတိုၼ်းဢမ်ႇလူဝ်ႇလႆႈပွႆႇပႅတ်ႈၵၼ်။ ယႃႇပေၵႂႃႇထွမ်ႇၵႂၢမ်းၵူၼ်းၸိူဝ်းယူႇၼွၵ်ႈဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈမိူင်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်မီးၼမ်ႉၵတ်ႉတၢင်းၶႅၼ်ႇသင် တႃႇတေပူၵ်းပွင်ဝၢၼ်ႈပူၵ်းပွင်မိူင်းၶႃႈၼၼ်ႉ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈတိုၵ်းသူၼ်းတီႈပီႈၼွင်ႉတဢၢင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈတီႈမၢၼ်ႈၶဝ်မႃးပွႆႇၶိူင်ႈမိၼ် ဢဝ်ၶိူင်ႈမိၼ်သေမႃးပွႆႇမၢၵ်ႇ ယိုဝ်းသႂ်ႇဝၢၼ်ႈႁိူၼ်း ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်လွင်ႈတီႈႁဝ်းၶႃႈၸႂ်ဢမ်ႇလီၸွမ်းတႄႉတႄႉ ပဵၼ်လွင်ႈတီႈၸႂ်ဢမ်ႇလီၸွမ်းတႄႉတႄႉၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ်လွင်ႈတီႈတိုဝ်ႉၸႂ်ၸွမ်းတႄႉတႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ လွင်ႈသူ ၸဵပ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၸဵပ်းမိူၼ်ၵၼ်။ ၵွပ်ႈၼၼ် တႃႇတေၵႄႈၶႆပၼ်ႁႃလႆႈၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းႁႃးပီႈၼွင်ႉလူဝ်ႇလႆႈႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၼႆႉ ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်တီႈပၢႆႈဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈဢွၵ်ႇမိူင်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈတႆးႁဝ်းႁိုဝ် ၸၢဝ်းၶိူဝ်းႁဝ်းတႄႉ ဢမ်ႇႁူႉၵေႃႈ ယူႇၼွၵ်ႈဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈမိူင်းသေ လၢတ်ႈလွင်ႈတႅၵ်ႇယၢၵ်ႈ လၢတ်ႈလွင်ႈပႅင်းၸင်း လၢတ်ႈလွင်ႈႁႂ်ႈတႆးၶႃႈလႄႈတင်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းၸင်းၵၼ် ယႃႇပေပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ် ၼႂ်းမိူင်းတႆးၶႃႈပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၼႆၸိုင် တႃႇတေၶဝ်တေႁဵတ်းၵၢၼ်ပၼ်ပေႃႈမၢၼ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉ မၼ်းဢွင်ႇဢဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈတႅၵ်ႇယၢၵ်ႈၵၼ်ၼႆၸိုင် ပေႃးဝႃႈမၢၼ်ႈမႃးတိုၵ်းၵမ်းၸုမ်းၵမ်းၸုမ်းၼႆၸိုင် ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတေဢမ်ႇၸၢင်ႈၸွႆႈၵၼ် ပေႃးဢမ်ႇၸၢင်ႈၸွႆႈၵၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတေၵႂႃႇၵမ်းၸုမ်းၵမ်းၸုမ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉပေႃးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈထွမ်ႇၵႂၢမ်းၵူၼ်း ၵမ်ႈၽွင်ႈၸိူဝ်းပၢႆႈၵႂႃႇယူႇၼွၵ်ႈမိူင်းသေ ၶိုၼ်းသႄႉၶိုၼ်းၼႄး သၢင်ႈလွင်ႈတႅၵ်ႇယၢၵ်ႈ ႁႂ်ႈတႆးတင်းလွႆၸင်းၵၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈလွႆတင်းတႆးၸင်းၵၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈလွႆတင်းဝႃႉၸင်းၵၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈဝႃႉတင်းတႆးၸင်းၵၼ်ၼႆႉ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ၼႆႉမၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်ဢၼ်တီႈၶဝ်ႁပ်ႉမႃး ဢေႃႇတႃႇမၼ်းၵေႃႈ ဢေႃႇတိူဝ်ႇမၼ်းတီႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸၢင်ႈၶဝ်မႃးလၢတ်ႈဢဝ်ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈတႅၵ်ႇၵၼ် ယၢၵ်ႈၵၼ် ႁဝ်းၶႃႈၽိတ်းၵၼ် မေႃးၵၼ်ၼႆႉ မၼ်းၵၢၼ်ၶဝ်ဢွင်ႇဢဝ်ဢႃႈ ၶဝ်တေလႆႈႁပ်ႉငိုၼ်းထႅင်ႈဢႃႈ တေလႆႈႁပ်ႉငိုၼ်းသူးထႅင်ႈဢႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၽၢၵ်ႇထိုင်ပႃး ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းၶႃႈၼႃႈ၊ ယႃႇပေၵႂႃႇထွမ်ႇၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ တႅၵ်ႇၵၼ် ယႅၵ်ႈၵၼ်ၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ၵူဝ်းၵၢင်ႉ ၵူႈပွၵ်ႈၶႃႈၼႃႈ။ မိူဝ်ႈယၢမ်းၽွင်း ၵူဝ်းၵၢင်ႉ ထုၵ်ႇၺႃးသိမ်းပႅတ်ႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈ ပႆႇလႆႈပဵၼ် တပ်ႉၽွမ်ႉႁူမ်ႈ၊ ၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈတႆး ပႆႇလႆႈပဵၼ် တပ်ႉၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်၊ ပႆႇလႆႈပဵၼ် ဢူၺ်းလီၵၼ်။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၼႃႈ မၼ်းမႃးတိုၵ်းၸုမ်းလႂ်ၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈ ပႆႇၸၢင်ႈၸွႆႈၵၼ် တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ။ တႄႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ ပဵၼ်ၶိုၼ်ႈမႃး မႁႃႇမိတ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ တပ်ႉၽွမ်ႉႁူမ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၼမ်ႉၼိုင်ႈၸႂ်လဵဝ်ၵၼ်၊ ပဵၵ်ႉသမ်ႉဝႃႈ ပႆႇပဵၼ် တပ်ႉသိုၵ်းဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉပဵၼ် ႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ဝႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဝႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ လွင်ႈယိူင်းဢၢၼ်းႁဝ်းလႄႈ လွင်ႈၶဝ်ႈပၢင်တိုၵ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈတိုၼ်းလႆႈၸွႆႈၵၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင် ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း၊ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ်ယဝ်ႉ၊ ထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်းႁဝ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉ လူဝ်ႇႁူမ်ႈမႆႉႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ်ယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်းၶႃႈၼႃႈ၊ ယႃႇပေလိုမ်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ ဢမ်ႇတွၼ်ႉယၢမ်ႈလႄႇ ၵႂႃႇသႄႉၵႂႃႇၼႄး ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼၼ်ႉ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တီႈသႄႉတီႈၼႄး ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼၼ်ႉ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ပဵၼ်ၸုမ်းၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၵူၺ်း လႄႈ ပဵၼ်ၸုမ်းၵူၼ်းဢၼ်တီႈပၼ်ႁႅင်း ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၵူၺ်း။ တီႈသႄႉၼႄး သၢင်ႈလွင်ႈတႅၵ်ႇယႅၵ်ႈပၼ် ႁႂ်ႈၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းတႆး ပႅင်းၸင်းၵၼ် ၶၢၼ်ႉႁၼ်ၵၼ် ပဵၼ်ၶွၼ်ႈတုမ်ၵၼ်လႆႈ ႁႂ်ႈတႅၵ်ႇယႅၵ်ႈၵၼ် ႁႂ်ႈၽိတ်းႁႂ်ႈမေႃးၵၼ် တႃႇသေႇၼၼ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၸိူဝ်းပၢႆႈဝၢၼ်ႈပၢႆႈမိူင်းၶဝ် ၵမ်ႈၽွင်ႈၵူၺ်း လႄႈ ၵူၼ်းပၼ်ႁႅင်း ၸုမ်းၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၵူၺ်း။ ဢၼ်တီႈၶဝ် ၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်းယူႇ လွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ မၼ်းၸႂ်ႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ပဵၼ်ၵူၼ်းႁဵတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင်ပႃး ပီႈၼွင်ႉတဢၢင်းႁဝ်း ပီႈၼွင်ႉလွႆႁဝ်းလႄႈ ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႄႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်း မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႆႉ ၵူၼ်းၸိူဝ်းပၼ်ႁႅင်းၸုမ်းၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်ပွမ်ပဵၼ်ၽဵတ်ႉၶႃႈၼၼ်ႉ မီးပဵၼ်ဢမ်ႇႁူႉလၢႆဢၼ်။ ပွမ်ပဵၼ်ၽဵတ်ႉၶႃႈသေ ၵႂႃႇလႃႇပိူၼ်ႈတၢင်းၼိုင်ႈတၢင်းၼိုင်ႈ ၵႂႃႇသႄႉပိူၼ်ႈတၢင်းၼိုင်ႈတၢင်းၼိုင်ႈသေ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈႁၼ်ၽိတ်းၵဝ်ၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈမီးတင်းၼမ်။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်သၢင်ႈၽဵတ်ႉပွမ်ၶိုၼ်ႈမႃးသေ ဢဝ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်သေ ၵႂႃႇတင်ႈၼႃႈပရူဝ်ႇၾၢႆႇၶဝ်သေ ၵႂႃႇလႃႇပိူၼ်ႈ သႄႉပိူၼ်ႈတၢင်းၼိုင်ႈတၢင်းၼိုင်ႈ ၼႆႉၵေႃႈမီးတင်းၼမ်။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း လႄႈ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး SPSA ၶႃႈၵေႃႈလီ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းတႆးၵေႃႈလီ ႁႂ်ႈလႆႈမေႃထွမ်ႇ မေႃလိူၵ်ႈ မေႃတူၺ်း ဢၼ်တႄႉဢၼ်ပွမ်မၼ်းသေၵမ်း။ ယႃႇပေႁႂ်ႈႁဝ်းပီႈၼွင်ႉၼၼ်ႉ တူၵ်းလွၵ်းပိူၼ်ႈၵႂႃႇထႅင်ႈ ၼေႃႈ။ ယႃႇပေႁႂ်ႈႁဝ်းႁႃးပီႈၼွင်ႉၼၼ်ႉ တူၵ်းလွၵ်းပိူၼ်ႈၵႂႃႇထႅင်ႈ။ လွင်ႈၽိတ်းလွင်ႈမေႃးၵၼ် မၼ်းမီးယဝ်ႉ ႁဝ်းႁႃးပီႈၼွင်ႉၽိတ်းၵၼ် မၼ်းႁွတ်ႈထိုင်တီႈယိူင်းမၢႆ မၼ်းၵႄႈၶႆပၼ်ႁႃသင်လႆႈ ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၼႆၸိုင် ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈၼႆ ၸုမ်းဢၼ်ၸိူဝ်းပၼ်ႁႅင်းၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇမီးၼမ်ႉၵတ်ႉသင် ၶဝ်ဢမ်ႇလႆႈထၢင်ႇလဵၵ်ႉၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၶႃႈၶႂ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇမီးၼမ်ႉၵတ်ႉသင်။ ယွၼ်ႉသင်လႄႈဝႃႈ ဢမ်ႇမီးၼမ်ႉၵတ်ႉသင်လႄႈၼႆၸိုင် တူၺ်းၶဝ် တၢင်းၶႄႉၶဵင်ႇၶဝ် လိူဝ်သေတေႁဵတ်းပွႆး ၶဝ်ဢမ်ႇၸၢင်ႈၶႄႉၶဵင်ႇသင်လႆႈ။ ပီၼႆႉ ၶဝ်ဝႃႈတေႁဵတ်းဝၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈယိင်ႈယႂ်ႇတီႈမိူင်းပၼ်ႇ ၵူၼ်းၵိုၼ်းၵူၼ်းၶွၼ်ႈၼႆဝႃႇ ၵူၼ်းၵိုၼ်းၶွၼ်ႈၼမ် တေႁဵတ်းတီႈမိူင်းပၼ်ႇၼႆဝႃႇ။ ပွႆးတမ်းပႆႇလႆႈႁဵတ်းၵွၼ်ႇ သမ်ႉပေႃးလၢတ်ႈဝႃႈ ပွႆးၵိုၼ်းၶွၼ်ႈၼမ်ၼႆဝႃႇ ပွႆးၵိုၼ်းၼႃႇၼႆဝႃႇ ပွႆးၵိုၼ်းၵူၼ်းၶွၼ်ႈၼမ်ၼႃႇ တီႈမိူင်းပၼ်ႇၼႆဝႃႇ။ ပွႆးတမ်းပႆႇထိုင်ငၢႆႈငၢႆႈ သမ်ႉပေႃးဝႃႈ မႃးလၢတ်ႈဝႃႈ ပွႆးၵိုၼ်းပွႆးၶွၼ်ႈၼႆဝႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းလူမ်ႈလူင်ၶဝ်ၼႆႉ ၵူၼ်းလူမ်ႈလူင် ဢၼ်ၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပိူဝ်ႈသင်ၼႆၸိုင် မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇႁဵတ်းသင်လႆႈသေမဵဝ်း လိူဝ်သေတီႈဢၼ်ႁဵတ်းပွႆးၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးႁဵတ်းပွႆးယဝ်ႉၼႆၸိုင် ၶဝ်ၶႂ်ႈၼႄဝႃႈၼႆၼႃႇ ၵူၼ်းပၼ်ႁႅင်း ၵူၼ်းမႃးပွႆးၵေႃႈ ၼမ်မူႇၼႃႇၼႆ ၶဝ်လႆႈဝူၼ်ႉၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ။ တႄႇပွႆးတမ်းပႆႇထိုင်ၵွၼ်ႇၼႆ ဝၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိုင်ႈတႆး တမ်းပႆႇထိုင်ၵွၼ်ႇ ၶဝ်သမ်ႉပေႃးလၢတ်ႈဝႃႈ ပွႆးဝၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိုင်ႈတႆး လွႆတႆးလႅင်း တေၸတ်းႁဵတ်းတီႈမိူင်းပၼ်ႇ ၵူၼ်းၵိုၼ်းၶွၼ်ႈၼမ်ၼႆဝႃႇ။ ပွႆးသမ်ႉပႆႇပဵၼ် ႁဵတ်းႁိုဝ်လၢတ်ႈလႆႈဝႃႈ ၵူၼ်းၵိုၼ်းၵူၼ်းၶွၼ်ႈၼႃႇ။ တႄႇၵူၼ်းၵိုၼ်းၼႃႇ ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇဝႃႈ၊ ၵူၼ်းၵိုၼ်းၼႆႉ ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇဝႃႈဢႃႈ။ ပွႆးတႄႉၵေႃႈ ၵူၼ်းၵိုၼ်းၼႄႈၼွၼ်းဢႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပွႆးပႆႇထိုင် သမ်ႉပႆႇႁၼ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈ ပႆႇႁၼ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ပႆႇႁၼ် ပႆႇထိုင်ဝၼ်းပွႆးမၼ်း သမ်ႉပေႃးလၢတ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းၵိုၼ်းၶွၼ်ႈၼမ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းၶီႈဢုပ်ႇၶဝ်ၼႃႇ။ ၼႄႈ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇပႆႇႁဵတ်းသေ ဢုပ်ႇဝႆႉထၢၼ်ႈတၢင်းၼႆႉ ၼႄႈ မၼ်းပဵၼ်ဢၵျၢင်ႉတၢင်းယၢမ်ႈ ၶွင်ၸုမ်းၸဝ်ႈပေႃႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ် တပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ်မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်လၢႆးႁဵတ်းၶွင်ၶဝ်ၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈၶႃႈၼႃႈ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးလၢႆဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 13 ၶႃႈၼႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမီးတင်းၸုမ်းၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၸဵတ်းၸုမ်း ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်တီႈၵဵင်းမႆႇ တႃႇတေၵႂႃႇႁူပ်ႉထူပ်း ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်တင်း သိုၵ်းမၢၼ်ႈမိၼ်းဢွင်ႇလၢႆႇ တီႈၼေႇပျီႇတေႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပီ 2023 ၼႆႉ ၶဝ်တေၶဝ်ႈၶဵတ်ႉၶဵင်ႇလိူၵ်ႈတင်ႈ ၶဝ်တေၶဝ်ႈၶဵတ်ႉၶဵင်ႇလိူၵ်ႈတင်ႈ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းတေမႃးလၢႆးလႂ်ၼႆႉ ၶဝ်ပႆႇႁူႉ။ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းလႆႈလၢတ်ႈဢွၵ်ႇပူၼ်ႉသူပ်းမၼ်းၸဝ်ႈ မိူဝ်ႈဝတ်ႉတွၼ်းၸၢၼ် မိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈလႆႈၵႂႃႇႁူပ်ႉထူပ်းမၼ်းၸဝ်ႈ တီႈဝတ်ႉတွၼ်းၸၢၼ် ပၢင်ႁူပ်ႉထူပ်းၵူၼ်းမိူင်းလႄႈ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း တီႈဝတ်ႉတွၼ်းၸၢၼ် ၵဵင်းမႆႇၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းလၢတ်ႈဝႃႈ မၢၼ်ႈၶဝ်လၢတ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ ပေႃးလူင်းလိူၵ်ႈတင်ႈၼႆၸိုင် ပိူဝ်ႇသဵၼ်ႇမၼ်း ဢွင်ႇပေႉၼႆႉ မီးၼမ်တႄႉတႄႉ တေမွၵ်ႈ 90% ၵွၼ်ႇ ၼႆၶဝ်ဝႃႈ။ တႃႇတေဢွင်ႇပေႉၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆႉ ပေႃးၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းလူင်းလိူၵ်ႈတင်ႈၼႆႉ 90% ၵွၼ်ႇ ၼႆၶဝ်ဝႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းလူင်းလိူၵ်ႈတင်ႈၼႆႉ ၼႆႉမၼ်းလၢတ်ႈမႃးလႄႈ မၼ်းလၢတ်ႈၼႄႁဝ်းၶႃႈၵူၺ်းၼႆႉ မၼ်းလၢတ်ႈမႃး ၼႆၶဝ်ဝႃႈ။ ၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈယူႇ 2023 ၼႆႉ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းတေလူင်းလိူၵ်ႈတင်ႈႁိုဝ် ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ တေယူႇတၢင်းလင်သေ ပၼ်ႁႅင်းပႃႇတီႇၵၢၼ်မိူင်း ဢၼ်လႂ်ဢၼ်ၼိုင်ႈႁိုဝ် ၵေႃႈတေၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈ။ ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈၼႆႉ ပေႉဢမ်ႇပေႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းတိုၼ်းတေလူင်းလိူၵ်ႈတင်ႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈလူင်းလိူၵ်ႈတင်ႈ ပုၼ်ႈတႃႇတေႁႂ်ႈပႃႇတီႇတႆးၼႆႉ ယႃႇပေပေႉ။ မၼ်းၸဝ်ႈဝႃႈ ႁႂ်ႈပႃႇတီႇတႆးပေႉ။ မၼ်းၸဝ်ႈလူင်းလိူၵ်ႈတင်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈႁူႉယူႇဝႃႈ ပေႃးဝႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းလၢတ်ႈတီႈလႃႈသဵဝ်ႈၼႃႇ ၼႂ်းပႃႇတီႇတႆး မီးပဵၼ်ဢမ်ႇႁူႉလႆႈ လၢႆပႃႇတီႇ ဢဝ်ႁူဝ်ၵေႃႈလႆႈမႃးတွတ်ႈၵေႃႈ တိုၼ်းပေႉလႆႈႁွပ်ႈ ၵၢၼ်လိူၵ်ႈတင်ႈၼႆႉ ၼႆႉပဵၼ်တူဝ်ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းပဵၼ်ၵူၼ်းလၢတ်ႈ ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉသမ်ႉ သူၸဝ်ႈပႂ်ႉတူၺ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ 2023 ၼႆႉ သင်ဝႃႈၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼၼ်ႉ ယူႇတၢင်းလင်သေ ပၼ်ႁႅင်းပႃႇတီႇလႂ်ပႃႇတီႇၼိုင်ႈၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼၼ်ႉ ၼမ်ႉလၢႆးတီႈမၼ်းၸဝ်ႈထူမ်ႇၵႂႃႇၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈၶိုၼ်းလေးၵိၼ်ၶိုၼ်း ၼမ်ႉလၢႆးတီႈမၼ်းၸဝ်ႈထူမ်ႇၵႂႃႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈပီ 2023 ပေႃးထိုင်မႃး ပေႃးၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼၼ်ႉ ယူႇတၢင်းလင်သေ ပၼ်ႁႅင်းပႃႇတီႇလႂ်ပႃႇတီႇၼိုင်ႈၼၼ်ႉ ပွင်ႇဝႃႈၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼၼ်ႉ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းဢမ်ႇတွင်းၵႂၢမ်း လၢတ်ႈယဝ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇတွင်းၵႂၢမ်း။ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ၽႂ်ၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇၼႂ်း CSSU ၵေႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းႁၵ်းလင်ၼႆႉ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇၼႂ်း CSSU။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ ၶတ်းၸႂ်ၶဝ်ႈႁႃပေႃးထွင်ႇၼႆႉ တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၵူၺ်း ပေႃးထွင်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇႁၼ်လီၸွမ်းမၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ပေႃးထွင်ႇၼႆႉ ဢဝ်ငမ်းယဵၼ်ယဝ်ႉၼႆ မၼ်းၸဝ်ႈၵႂႃႇၶႆႈထိုင်ၸိုဝ်ႈပေႃးထွင်ႇၼႆႉ လၢႆးၵၢၼ်မႅၼ်ႈၽွမ်ႉၸွႆႈ။ တႄႉၵေႃႈ ၶႃႈမႃးထတ်းသၢင်တူၺ်းၼၼ်ႉၸိုင် တႃႇတေၸႂ်ႉၸိုဝ်ႈ SSA ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈပေႃးထွင်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မၼ်းတေႁဵတ်းပၢင်ၵုမ်ၵၼ်သေ မၵ်းမၼ်ႈပၼ်ၸႂ်ႉၼႆၸိုင် တိုၼ်းၸႂ်ႉဢမ်ႇလႆႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်းၶုၼ်သႃႇလႄႈ ၸဝ်ႈၵွၼ်းၸိူင်း ႁူမ်ႈႁွမ်းၵၼ်သေ ပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းၶိုၼ်ႈမႃးၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈၶုၼ်သႃႇတင်းၸဝ်ႈၵွၼ်းၸိူင်း ယၢမ်ႈဢဝ်ၵႂႃႇၸႂ်ႉပွၵ်ႈၼိုင်ႈယဝ်ႉ SSA ၼႆႉ။ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး SSA ဢမ်ႇပၼ်ၸႂ်ႉ၊ ၵူၼ်းမိူင်းလႄႈ ပႃႇတီႇၵၢၼ်မိူင်း တိုၼ်းဢမ်ႇပၼ်ၶဝ်ၸႂ်ႉ။ ၶဝ်ၵေႃႈလႆႈထွႆထွၼ်ၶိုၼ်းပႅတ်ႈၸိုဝ်ႈ SSA သေ ၵေႃႈၸႂ်ႉၶိုၼ်း MTA ၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉၸဝ်ႈသိုၵ်းမႃးၸႂ်ႉၸိုဝ်ႈ SSA ၼႆႉ ပေႃးထွင်ႇႁၼ်လီၵမ်ႉထႅမ်ဝႃႈ ႁဝ်းၼၼ်ႉပဵၼ်မိၵ်ႈမႆႉဢၼ်လဵဝ်ၵၼ် ပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းတႆးၼင်ႇၵၼ် ၸႂ်ႉၸိုဝ်ႈ SSA ၸိုဝ်ႈၶူဝ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် မၼ်းပဵၼ်သင်ၼႆ ပေႃးထွင်ႇသမ်ႉ ပေႃးၼင်ႈပၢင်ၵုမ်သေ ပၼ်ၸႂ်ႉၸိုဝ်ႈ SSA ယဝ်ႉ တႄႉမၼ်းၸဝ်ႈၵႂႃႇၶႆႈထိုင်ၸိုဝ်ႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်မႅၵ်ႉၽွမ်ႉၸွႆႈ ၼႃႈလိူမ်ႈတၢင်ႇလွၵ်ႈသေလၢတ်ႈဝႃႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ဢမ်ႇၶႂ်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈၸွမ်းမၼ်းၸဝ်ႈၼႆ။ ပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈၸွမ်းမၼ်းၸဝ်ႈ တေပၼ်ၸႂ်ႉၸိုဝ်ႈ SSA သင် တင်းတင်းတီႈမၼ်းၸဝ်ႈလုၵ်ႉတီႈ SURA၊ TRC၊ TRA၊ SRC လႄႈ MTA သေၵေႃႈ ဝၢင်းၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇၵႂႃႇသေ ၸင်ႇၵွႆႈမႃးၸႂ်ႉၸိုဝ်ႈ SSA ၼႆ။ မၼ်းၸဝ်ႈလုၵ်ႉၼႂ်း SSA မႃးၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ မၼ်းၸဝ်ႈလုၵ်ႉတီႈၸဝ်ႈၵွၼ်းၸိူင်း တီႈဝႃႈ SURA လုၵ်ႉတီႈ TRC၊ TRA ၸွင်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ လုၵ်ႉတီႈ MTA သေမႃးၵွႆး။ ၵေႃႈလႆႈ မၼ်းၸဝ်ႈသမ်ႉမႃးၸႂ်ႉၸိုဝ်ႈ SSA ယဝ်ႉ သမ်ႉမႃး ပေႃးထွင်ႇ ဢမ်ႇၶႂ်ႈပၼ်ၸႂ်ႉၸိုဝ်ႈ SSA ဢမ်ႇၶႂ်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈၸွမ်းမၼ်းၸဝ်ႈ ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆၶႃႈ တူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈၶႂ်ႈလၢတ်ႈပၼ် ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶႃႈဝႃႈ ပေႃးသူၶႂ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းငိူဝ်ႈ ၵူၼ်းၽၢၼ်ဝၢၼ်ႈၽၢၼ်မိူင်းၵေႃႈ သိုပ်ႇယုမ်ႇၸဝ်ႈသိုၵ်းၵႂႃႇထႅင်ႈလႄႈ ၼႃႇ။ ပေႃးသူလၢတ်ႈဝႃႈ သူပွႆႇဝၢၼ်ႈပၢႆႈမိူင်း ပႆႇမူတ်းပႆႇသဵင်ႈၼႆၵေႃႈ သူသိုပ်ႇယုမ်ႇယမ်ၸဝ်ႈသိုၵ်းၵႂႃႇထႅင်ႈလႄႈ ၼႆ ၶႃႈၶႂ်ႈလၢတ်ႈပၼ် သူၸဝ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ၸဝ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈ သူပ်းဝၢၼ်ၵူၼ်ႈသူမ်ႈ သူပ်းသူမ်ႈၵူၼ်ႈၶၢၼ်ႉ ၶႃႈၼေႃႈ။ လၢတ်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈ ႁဵတ်းမဵဝ်းၼိုင်ႈ။ ၵွပ်ႈၼႆ ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ 2023 ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ၸဝ်ႈသိုၵ်းယူႇတၢင်းလင်သေ ပၼ်ႁႅင်းပႃႇတီႇလႂ်ပႃႇတီႇၼိုင်ႈ လူင်းလိူၵ်ႈတင်ႈၼႆၸိုင် ပွင်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ ၸႂ်ႉဢမ်ႇလႆႈ လွင်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈၼႆႉ ၸဝ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ ဢမ်ႇမီးၼမ်ႉၵတ်ႉသေဢိတ်း၊ မီးတႄႉ ၼမ်ႉၵတ်ႉလွင်ႈသၢင်ႈလွင်ႈတႅၵ်ႇယႅၵ်ႈဝႆႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵဝ်ၶႃႈ ၶၢတ်ႈလမ်ႇဝႆႉဝႃႈ ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈၼႆႉ ၸဝ်ႈသိုၵ်း ဢမ်ႇယိူင်းဢၢၼ်းတႃႇပႄႉ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸဝ်ႈသိုၵ်း ယိူင်းဢၢၼ်းတႃႇႁႂ်ႈပႃႇတီႇတႆး ယႃႇပေပႄႉတင်းသွင်ပႃႇတီႇ ႁႂ်ႈလႆႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈသဵင်တႆးၼႆႉ မီးၼႂ်းသၽႃးၼႆႉ လူးတေႃႇၼမ်။ ၼႆႉပဵၼ် ၶႃႈဝႃႈ လႆႈၶေႃႈယိူင်းဢၢၼ်းၸဝ်ႈသိုၵ်း။ ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈ တိုၼ်းပႄႉ ပႃႇတီႇႁူဝ်သိူဝ်ၵေႃႈ တိုၼ်းပႄႉလႆႈ၊ ပႃႇတီႇသိူဝ်ၽိူၵ်ႇၵေႃႈ ပႄႉလႆႈ၊ ပေႃးဝႃႈ လူင်းလိူၵ်ႈတင်ႈသွင်ပႃႇတီႇၼႆႉ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ပေႃးဢမ်ႇပႄႉတင်းသွင်ပႃႇတီႇၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၵၢၼ်ၸဝ်ႈသိုၵ်းၵေႃႈ ဢွင်ႇယဝ်ႉဝႃႈ။ ၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ပႂ်ႉတူၺ်းၵၼ် ယႃႇပေယုပ်ႈတႃ ပေၽႅပ်ႉတႃ ပေႃးပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ 2023 ၼႆႉ တေထိုင်မႃးၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉ လႆႈဝႆႉဢွၼ်တၢင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈၼႆၸိုင် တေမီး ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ဝႃႈ သႄႉၼႄးပွႆးႁၢႆးပႃၼႆၼႆၸိုင် တၢတ်ႇႁၢႆးပႃၼႆၸိုင် ၶဝ်ႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ သူၸဝ်ႈဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇတူၺ်းၼေႃႈ တၢတ်ႇၵဵင်းတွင်း တီႈၸဝ်ႈပေႃႈယွတ်ႈသိုၵ်း သူၵုမ်းၵမ်ၵွၼ်ႇလႄႈ။ တၢတ်ႇၵဵင်းတွင်း ၵိုၵ်းပိုၼ်း ၸိုဝ်ႈသဵင်လိုဝ်းလင် ၸိုင်ႈမိူင်းတႆးႁဝ်း ၶုၼ်သၢမ်လေႃး ၼၢင်းဢူးပဵၼ်ႇ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ တၢတ်ႇၵဵင်းတွင်းၼၼ်ႉ ၼမ်ႉတူၵ်းတၢတ်ႇ ၵိုတ်းလၢႆသၢႆ ၵိုတ်းလၢႆသဵၼ်ႈၵူၺ်းယဝ်ႉ။ ၸွင်ႇမီးတၢတ်ႇတီႈမၼ်းႁၢမ်း တၢတ်ႇတီႈမၼ်းႁႅင်ႈၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶႃႈ ၸိူဝ်းၵေႃႉႁွတ်ႈၽႅဝ် တီႈတၢတ်ႇၵဵင်းတွင်းၼၼ်ႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ သူၸဝ်ႈဢွၼ်ၵၼ် မႃးလႄႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်းၶိုၼ်း ၼႂ်းတၢတ်ႇႁၢႆးပႃ ၼႆၼေႃႈ။ မႃးလႄႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်း တီႈတၢတ်ႇႁၢႆးပႃ လႄႈ တၢတ်ႇၵဵင်းတွင်း တၢတ်ႇဢၼ်လႂ် ႁႅင်ႈႁိုတ်ႇ တၢတ်ႇဢၼ်လႂ် တိုၵ်ႉႁၢင်ႈလီ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ လွင်ႈတႄႉမၼ်းၵူၺ်း၊ ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈလၢတ်ႈလႅၼ်သူ ဢမ်ႇလႆႈလၢတ်ႈပိၼ်ႈႁၢႆပိၼ်ႈၽိူၼ်သင်၊ သူလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်း လွင်ႈတႄႉမၼ်းၵူၺ်းၼႆႉ၊ သၽေႃးပဵၼ်တိုၼ်းပဵၼ်တိုၼ်း လၢတ်ႈပၼ်လွင်ႈတႄႉမၼ်းၵူၺ်း။ ၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင် ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶႃႈ၊ ဢဝ်လွင်ႈတႄႉသေ မႃးလၢတ်ႈၵၼ် ၶႃႈၼႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉၼႆၸိုင် ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈလွင်ႈထႅင်ႈ တီႈတၢင်းပၢင်တိုၵ်း တီႈတၢင်း ၼမ်ႉသၢတ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵူၼ်းမိူင်း လူဝ်ႇလႆႈၸွႆႈထႅမ်ၵၼ်။ ႁဝ်းၶႃႈၸွႆႈထႅမ် ၼႂ်းၼႃႈသိုၵ်းဢမ်ႇလႆႈၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလူဝ်ႇလႆႈၸွႆႈထႅမ် ၵူၼ်းပၢႆႈၽေး ဢမ်ႇဝႃႈ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းလွႆ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆး ၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆးၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းၶိူဝ်းတႆးၼႆႉ ႁဝ်းပဵၼ်ပီႈဢၢႆႈလူင်ပိူၼ်ႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆး။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၸိုင် ႁဝ်းၶႃႈတေတူၺ်းထိုင် ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၼႂ်းမိူင်းတႆး ၸွမ်းၼင်ႇတီႈၶႃႈပွင်ပဵၼ်လႆႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈ မိူဝ်ႈႁဝ်းတုၵ်ႉၶ ၶဝ်ဢမ်ႇၸွႆႈ ၶဝ်ဢမ်ႇတူၺ်းႁဝ်း ဢမ်ႇပဵၼ်သင် ၶဝ်ပဵၼ် မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ၶဝ်ၼၼ်ႉပဵၼ်ၼွင်ႉႁဝ်း ႁဝ်းၼၼ်ႉပဵၼ်ပီႈဢၢႆႈၶဝ် ႁဝ်းတေၵႂႃႇၸႂ်ႉၽိတ်းၸႂ်ႉပွတ်း တေႃႇၼွင်ႉႁဝ်းၼႆ မၼ်းဢမ်ႇလႆႈၶႃႈ။ ႁဝ်းပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉၵၼ်။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၸိုင် ပေႃးၵႂႃႇထွမ်ႇၵႂၢမ်းၵူၼ်းၸိူဝ်းယူႇၼွၵ်ႈဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈမိူင်း ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶႃႈ မိူင်းၼိုင်ႈမိူင်းၼႆႉ ဢမ်ႇယူႇလႆႈၵူၼ်းၶိူဝ်းလဵဝ်ၶႃႈ ၼႃႈ။ ႁိူၼ်းၼိုင်ႈလင်ၼႆႉ ဝၢၼ်ႈၼိုင်ႈဝၢၼ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇယူႇလႆႈႁိူၼ်းလင်လဵဝ်ၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁိူၼ်းလင်လဵဝ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇႁွင်ႉဝၢၼ်ႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် မိူင်းၼိုင်ႈမိူင်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈယူႇလႆႈၵူၼ်းၶိူဝ်းလဵဝ်ၶႃႈ။ ၵူၼ်းလၢႆလၢႆၶိူဝ်းသေ ႁူမ်ႈၵၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈၶွင်မၼ်းသေ ပူၵ်းပွင် ၵႅတ်ႇၶႄ ႁူမ်ႇလူမ်ႈ ၼႆႉႁွင်ႉဝႃႈ မိူင်းၼိုင်ႈမိူင်းၶႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈမိူင်းၼိုင်ႈမိူင်း ယူႇၵူၼ်းၶိူဝ်းလဵဝ် မၼ်းမီးမိူင်းလႂ်သေမိူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင် ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶႃႈ။ ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈ ပီႈၼွင်ႉ TNLA ၶႃႈ၊ ပီႈၼွင်ႉတဢၢင်းၶႃႈ၊ မီးတၢင်းလိူတ်ႇမႆႈ ၺႃးပၢင်တိုၵ်း လွင်ႈထူပ်းၽေးၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈလူဝ်ႇၸွႆႈၵၼ်။ ပီႈၼွင်ႉလီ ဢူၺ်းၵေႃႉလီ ပိူၼ်ႈပႅတ်ႈၵၼ် မိူဝ်ႈယၢမ်းတုၵ်ႉ ၼႃႈၼႃႈ။ ယႃႇပေယိူင်ႈ ၸဝ်ႈပေႃႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ် ၼေႃႈ။ ၵဝ်ၶႃႈ သႄႉၼႄးၼႄး ၸဝ်ႈပေႃႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ်တႄႉ ႁဝ်းတူၺ်းၶိုၼ်း မိူဝ်ႈပီ 2015 ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ၺႃးတၢင်းတုၵ်ႉၶ ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈမၢၼ်ႈလေႃႇတိုၵ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်း တၢင်းတႃႈသၢမ်ပူ တႃႈၽႃ သွင်ႇလွႆ သႅင် မိူင်းၼွင် ၸိူဝ်းၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈလေႃႇတိုၵ်း သိုၵ်းဢၼ်ႁူဝ်ႁဵင်မၼ်းလေႃႇတိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆး။ ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ၺႃးတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး SPSA ၶႃႈ။ ၺႃးတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ ယၢမ်းၽွင်းၼင်ႇၼၼ် ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉလႄႈ ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈတပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ၺႃးတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈပေႃႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ် မႃးၸွႆႈဢီႈသင် ၼႆႉ တႆးၵေႃႉလီၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉလီၼႆႉ ႁဝ်းတူၺ်းၵၼ် မိူဝ်ႈႁဝ်းတုၵ်ႉၶၼႆႉၶႃႈဝႃႈ။ ပေႃးမိူဝ်ႈတုၵ်ႉၶၼၼ်ႉ ႁဝ်းဢမ်ႇပႅတ်ႈဢမ်ႇပိုၼ်ႉႁဝ်းၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉႁွင်ႉဝႃႈ တႆးၵေႃႉလီလႄႈ ပီႈၼွင်ႉလီယဝ်ႉၶႃႈ ၼႃႇ။ ၵူၺ်းမိူဝ်ႈယၢမ်းၽွင်းပီ 2015 ၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈသိုၵ်းၸင်ႇမႃးၸွႆႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ။ ဢမ်ႇၸွႆႈၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး သမ်ႉပႆႇဢဝ်တိၼ်ထိပ်ႇပႃးထႅင်ႈသေၵေႃႈ မႃးၼင်ႈတႅၼ်းတၢင်တီႈယူႇ မိူၼ်ၼင်ႇတီႈတၢင်း သီႇပေႃႉ ၵျွၵ်ႉမႄး ပုင်ႇဝူဝ်း ႁႆးၵုၺ် ၶိုၼ်ႈမိူဝ်းဢွၵ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ၸဝ်ႈသိုၵ်းမႃးဢဝ်ပႅတ်ႈတီႈယူႇၸိူဝ်းၼႆႉၵႂႃႇပႅတ်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး လႆႈထွၼ်သိုၵ်းသေၵေႃႈ ႁူမ်ႇလူမ်ႈဝၢၼ်ႈႁႆး ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈမၢၼ်ႈလေႃႇတိုၵ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်းၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈသိုၵ်းဝႃႈ တေမိူဝ်းၸွႆႈဝၢၼ်ႈႁႆး မိူဝ်းၸွႆႈ မၼ်းၸဝ်ႈဢွၵ်ႇလၢႆးၵၢၼ်ၼေႃႈ လၢႆးၵၢၼ်မႄးၶွမ်ႈၸွႆႈ မၼ်းၸဝ်ႈဝႃႈ တေယွၼ်းမိူဝ်းၸွႆႈၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ မၼ်းယွၼ်းမိူဝ်းၸွႆႈႁိုဝ် ၵူၺ်းမၼ်းမိူဝ်းၸွႆႈ မၼ်းမိူဝ်းဢဝ်ပႅတ်ႈတီႈယူႇ တပ်ႉသိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ဢၼ်တီႈထွၼ်သိုၵ်းမႃးတင်း ပုင်ႇဝူဝ်း ႁႆးၵုၺ် သီႇပေႃႉ ၵျွၵ်ႉမႄး ၼမ်ႉတူႈ ပၢင်ႇႁႆး ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈ ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ၺႃးပၢင်တိုၵ်းယႂ်ႇ ပၢင်တိုၵ်းလူင် ၶဝ်တင်းပဵၼ်ဢၼ်ႁူဝ်လိူၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းဢဝ်ၶိူင်ႈမိၼ်ပွႆႇ ဢဝ်ၶိူင်ႈမိၼ်တိုၵ်း ၸွင်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ တွင်းၵၼ်ယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈသီႇႁႃႉ မိူင်းၼွင် မၢၵ်ႇလူင်တူၵ်းသႂ်ႇၵျွင်းမၼ်း ၸဝ်ႈသမ်ႉပေႃးထၢၵ်ႈလူင်းၵျွင်းသေ မိူဝ်းႁၢပ်ႇၵၢၼ်သိုၵ်းပႅတ်ႈၵမ်းလဵဝ် ၼႆႉႁဝ်းၶႃႈတွင်းၵၼ်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈပီ 2015 ၼႆႉ ၸဝ်ႈသိုၵ်းၸွင်ႇၸွႆႈသင် တပ်ႉသိုၵ်းတႆးႁဝ်း ဢမ်ႇၸွႆႈသေဢိတ်း သမ်ႉပႆမိူဝ်းဢဝ်ပႅတ်ႈတီႈယူႇၶွင်တပ်ႉသိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး တင်းသီႇပေႃႉ ၵျွၵ်ႉမႄး ပုင်ႇဝူဝ်း ႁႆးၵုၺ် ၵႂႃႇပႅတ်ႈ ၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ပႆႇလိုမ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉလီဢမ်ႇလီတူၺ်းတီႈၼႆႈ ၼႃႇ ပီႈၼွင်ႉလီဢမ်ႇလီတူၺ်းတီႈၼႆႈ။ ၵေႃႈလႆႈ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးတူၺ်းၼေႃႈ ၵႄႈၵၢင်ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ တင်းၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း မိူဝ်ႈယၢမ်းၽွင်းၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း တၢင်းတိုၵ်းတၢင်းတၼ် ယၢမ်းၽွင်းမၢၼ်ႈလမ်းတိုၵ်း ၸွမ်းၼင်ႇမိူင်းတႆးပွတ်းၵၢင် ဝၢၼ်ႈပေႃးႁမ်း မိူင်းပေႃးႁမ်း ပိူၼ်ႈပေႃးႁွင်ႉဝႃႈ တႅပ်းသီႇတႅပ်း ၽႅတ်ႉလႄႈၽႅတ်ႉ ၼေႃႈ တၢင်းၵေးသီး မိူင်းၵိုင် လၢႆးၶႃႈ မိူင်းၼွင် မိူင်းသူႈ လူင်းမိူဝ်းၽႅဝ်ၵဵင်းတွင်း ၸိူဝ်းၼႆႉ ၸွမ်းၼင်ႇသဵၼ်ႈတႃႈသၢႆတၢင်း ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉ မၢၼ်ႈလမ်း ၽၼ်းလမ်း ႁႅမ်လမ်း ၽဝ်ဝၢၼ်ႈၽဝ်မိူင်း ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶႃႈ မိူဝ်ႈတႅပ်းသီႇတႅပ်း ၼႆႉ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း ပၢႆႈႁူဝ်သုတ်းႁူဝ်သူၼ်း ၸွင်ႇၸႂ်ႈ ပၢႆႈမိူဝ်းၵႂႃႇပိုင်ႈၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ ၼႆႉ ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ ၸွင်ႇမၢတ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉဢၼ်တႄႉၵၼ်ၼႆႉ တူၺ်းၼမ်ႉၸႂ်ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ မီးတေႃႇၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း ယဝ်ႉဝႃႈ တူၺ်းၼမ်ႉၸႂ်ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း မီးတေႃႇၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ။ မိူဝ်ႈပီ 2015 ၼမ်ႉၸႂ်ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း မီးတေႃႇၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉၸိူင်ႉႁိုဝ်၊ မိူဝ်ႈပီ 1996 98 ၼမ်ႉၸႂ်ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ မီးတေႃႇၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ၸွႆႈၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ မၢၼ်ႈလမ်းတိုၵ်းၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း လမ်းၽဵဝ်ႈလမ်းႁႅမ်ပႅတ်ႈၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း ၸွင်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ တႄႉၵဝ်ၶႃႈဝႃႈတႄႉ မၼ်းပဵၼ်ၽႅၼ်ၵၢၼ်ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းတင်းမၢၼ်ႈႁူမ်ႈၵၼ်ဝႆႉ။ တႄႉႁဝ်းၶႃႈမႃးလၢတ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းလၢတ်ႈဝႃႈ မၢၼ်ႈလမ်းႁႅမ်မၼ်းၼႆႉၵေႃႈဝႃႈသေလႄႈ မၢၼ်ႈလမ်းႁႅမ်ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ သမ်ႉပေႃး ဝၢၼ်ႈပေႃးႁမ်း မိူင်းပေႃးႁမ်း မိူင်းတႆးပွတ်းၵၢင် ၸွင်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ တႅပ်းသီႇတႅပ်း ၽႅတ်ႉလႄႈၽႅတ်ႉၼႆႉ ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ၸွႆႈႁွပ်ႇ ၸွႆႈႁူမ်ႇ ၸွႆႈတူမ်ႈ ၸွႆႈသိုၵ်း ဢဝ်မိူဝ်းသိူင်ႇမိူဝ်းသိမ်း တင်းၵဵင်းလိူၼ်ၶဝ် တင်းၶုမ်ပၢင်ၶဝ် ဢဝ်သိူင်ႇ ဢဝ်သိမ်းၸွမ်းႁူမ်ႈၸွမ်းလွႆ ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ် ၸတ်းသိုၵ်းပၼ် ႁႂ်ႈၸဝ်ႈၸၢႆးလိုၼ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၸဝ်ႈၸၢႆးလိုၼ်းမိူင်းလႃးၼႃႇ ၸဝ်ႈၸၢႆးလိုၼ်းတီႈဝၢၼ်ႈႁႆးၵၼ်ၼေႃႈ ႁႂ်ႈၸဝ်ႈၸၢႆးလိုၼ်းၼႆႉ ဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်းႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ် ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း ၼႆၶႃႈ ၼႆၶႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၼႆႉ တႆးၵေႃႉတႄႉၵၼ်လႄႈ ပီႈၼွင်ႉဢၼ်တႄႉၵၼ် ဢမ်ႇပွႆႇၽႃႈ မိူဝ်ႈယၢမ်းတုၵ်ႉၶ။ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ လႆႈႁပ်ႉလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈ လွင်ႈလုမ်းလႃး တီႈၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ 100% ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈၵေႃႈ ၸွႆႈထႅမ်ထႅင်ႈ ၸဝ်ႈၼိုင်ႈ ႁူမ်ႇလူမ်ႈတူၺ်းထိုင်ပၼ် ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း မိူဝ်ႈပီ 1996 ၼႆႉ ၸွင်ႇပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉဢၼ်တႄႉၵၼ် တႆးၵေႃႉဢၼ်တႄႉၵၼ် ဢမ်ႇပွႆႇၽႃႈၵၼ် ယၢမ်းတုၵ်ႉၶ။ မိူဝ်ႈယၢမ်းပီ 1996 ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ၸွႆႈထႅမ်ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ၶၢမ်ႇလိပ်းၶၢမ်ႇတၢႆ ၶၢမ်ႇၸုၼ်ႉ ဢဝ်သိုၵ်းၸတ်းသိုၵ်းသေ ႁႂ်ႈၸဝ်ႈၸၢႆးလိုၼ်း ပဵၼ်ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ် ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း သူၸဝ်ႈတွင်းၵၼ်ၼႃႇလီ။ ထိုင်မႃးပၢၼ် 2015 ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ထုၵ်ႇၺႃးမၢၼ်ႈလေႃႇတိုၵ်း ႁၢဝ်ႈႁၢဝ်ႈႁႅင်းႁႅင်း တင်းၶိူင်ႈမိၼ် သိုၵ်းဢၼ်ႁူဝ်ႁဵင်မၼ်း ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း တွပ်ႇတႅၼ်းၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉၸိူင်ႉႁိုဝ် တွပ်ႇတႅၼ်းၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ လူၺ်ႈမိူဝ်းသိမ်းပႅတ်ႈတပ်ႉ ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ၸိူဝ်းထွႆသိုၵ်းလူင်းမႃး တင်းသီႇပေႃႉ ၵျွၵ်ႉမႄး ပုင်ႇဝူဝ်း ႁႆးၵုၺ် ၼမ်ႉတူႈ ပၢင်ႇႁႆး ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း မိူဝ်းဢဝ် သိုၵ်းမၼ်းသေ မိူဝ်းပၵ်းဢဝ်ပႅတ်ႈ တပ်ႉပၢင်သဝ်း ၶွင် SPPSA ၼႆႉ လွင်ႈတွပ်ႇတႅၼ်း ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းလႄႈတင်း လွင်ႈၼမ်ႉၸႂ်ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းလႄႈ ၼမ်ႉၸႂ်ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ၶဝ်သွင်ၸဝ်ႈၼႆႉ မီးတေႃႇၵၼ်ၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းပိူင်ႈၵၼ်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ၸွင်ႇမၼ်းပိူင်ႈၵၼ်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼင်ႇၼၼ်ၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼၼ်ႉ လူင်းမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း ၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈ ဢၼ် 758 မီးယူႇတီႈလၢႆးၶႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း ႁူမ်ႇလူမ်ႈသူင်ႇၽႅဝ်ထိုင်လွႆတႆးလႅင်း ၼႃႇ မိူဝ်ႈဝႆးသေ ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉၶႃႈ သူင်ႇမိူဝ်းၵႂႃႇႁွတ်ႈထိုင်ၼႂ်းမိုဝ်း သူင်ႇတူဝ်ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ မိူဝ်းႁွတ်ႈၵႂႃႇထိုင် ႁူမ်ႇလူမ်ႈမိူဝ်းႁွတ်ႈထိုင်ၵႂႃႇၼႂ်းၼႃႈတီႈၶွင်ၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈ။ ၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈၵေႃႈ ႁပ်ႉဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်းသေ ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ် ဢဝ်ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ သူင်ႇမိူဝ်းႁွတ်ႈထိုင်တီႈလွႆတႆးလႅင်း သူင်ႇပၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းႁႅင်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းတွပ်ႇတႅၼ်းၵုင်ႇမုၼ် ၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈလူၺ်ႈဢီႈသင်လႃႇ တၢႆၶႃႈ ၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းတွပ်ႇတႅၼ်းၵုင်ႇမုၼ် ၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈလူၺ်ႈ ႁႅမ်တၢႆပႅတ်ႈၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ တၢင်းတူၵ်းၶူင်းၼႆႉ ၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈၵုမ်းၵမ်တင်းသဵင်ႈ မိူဝ်ႈယၢမ်းၼင်ႇၼၼ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းတွပ်ႇတႅၼ်းၵုင်ႇမုၼ် ၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈလူၺ်ႈ ၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈၸွႆႈထႅမ်မၼ်းၸဝ်ႈ ပူၵ်းတင်ႈလႆႈလွႆတႆးလႅင်းၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶိုၼ်းလူင်းမႃးတွပ်ႇတႅၼ်းၵုင်ႇမုၼ် ၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈ ႁႂ်ႈၸဝ်ႈပွင်ၶိူဝ်းထူဝ်းသိုၵ်းမႃးထႅင်ႈ ငႃႈၼိုင်ႈ ၸဝ်ႈၶမ်းလႅင်းငႃႈၼိုင်ႈ ၸဝ်ႈၶိူဝ်းငိုၼ်းငႃႈၼိုင်ႈ ပွႆႇသိုၵ်းမႃးသၢမ်ငႃႈသေ မႃးဝႅတ်ႉလွမ်ႉသေ လမ်းတိုၵ်းလမ်းယိုဝ်းၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈ တင်းမၢၼ်ႈထႅင်ႈၽၢႆႇၼိုင်ႈဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈ ထိုင်တီႈသမ်ႉပေႃးလႆႈ ၶျႃႉလႅင်းႁဵတ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉၵႂႃႇတီႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈသေၵေႃႈ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းဢဝ်ၶေႃႈဢၢင်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈႁၵ်းလင် ၶဝ်ႈႁႃမၢၼ်ႈလႄႈ ပၼ်တၢမ်ႇတၢႆ ၼႆၶႃႈ။ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းတွပ်ႇတႅၼ်းၵုင်ႇမုၼ် ၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈလူၺ်ႈ လွင်ႈတၢႆၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶႃႈ ပႆႇလိုမ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းတွပ်ႇတႅၼ်းၵုင်ႇမုၼ် ၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈလူၺ်ႈ ၽဵဝ်ႈသိမ်းပႅတ်ႈ တပ်ႉသိုၵ်းၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈ ႁႅမ်တၢႆပႅတ်ႈၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈ ၼႂ်းလွၵ်းလၢႆးၵၢၼ်တွပ်ႇတႅၼ်းၵုင်ႇမုၼ် ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းတွပ်ႇတႅၼ်းၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈ။ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းတွပ်ႇတႅၼ်းၵုင်ႇမုၼ် ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉသမ်ႉ မိူဝ်းဢဝ်ပႅတ်ႈတီႈယူႇ တပ်ႉပၢင်သဝ်းၶွင်ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ တင်းပုင်ႇဝူဝ်းႁႆးၵုၺ် သီႇပေႃႉ ၵျွၵ်ႉမႄး မိူဝ်ႈယၢမ်းၽွင်းၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ၶဝ်ႈပၢင်တိုၵ်း ဢဝ်မိုဝ်းၸဵတ်ႉႁိူဝ်ႇ ၼေႃႈ ဢဝ်မိုဝ်းၸဵတ်ႉႁိူဝ်ႇ ၸဵတ်ႉႁိူဝ်ႇၸဵတ်ႉၶႆႇ လမ်းတိုၵ်း ၽႅၼ်ၵၢၼ်သိုၵ်း လေႃႇတိုၵ်းတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မိူဝ်ႈပီ 2015 မၼ်းဢဝ်တင်းၶိူင်ႈမိၼ် တင်းႁႅင်းသိုၵ်း ဢၼ်ႁူဝ်ႁဵင် လေႃႇတိုၵ်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး တင်းတႃႈၽႃသွင် တႃႈသၢမ်ပူး လွႆသႅင် မိူင်းသူႈၼႄႇ တင်းမိူင်းၼွင်ၼႄႇ ၵေးသီး မိူင်း ၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းလေႃႇတိုၵ်းႁၢဝ်ႈႁၢဝ်ႈႁႅင်းႁႅင်း။ ယၢမ်းၽွင်းၼင်ႇၼၼ် ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းတွပ်ႇတႅၼ်းၵုင်ႇမုၼ် ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉလူၺ်ႈ မိူဝ်းသိမ်းဢဝ်တပ်ႉၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ၸိူဝ်းမီးဝႆႉတၢင်းလင် ႁၼ်ၼေႃႈ ပွႆႇမၢၼ်ႈတိုၵ်းတၢင်းၼႆႉသေ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းသမ်ႉ ဢဝ်သိုၵ်းသေ မိူဝ်းသိမ်းပႅတ်ႈတပ်ႉၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ တင်းသီႇပေႃႉ ၵျွၵ်ႉမႄး ပုင်ႇဝူဝ်းႁႆးၵုၺ် ၶိုၼ်ႈမိူဝ်းတၢင်းၼမ်ႉတူႈပၢင်ႇႁႆး။ ၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶႃႈ ၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ ၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၼႂ်းလွၵ်းလၢႆး ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းတွပ်ႇတႅၼ်းၵုင်ႇမုၼ် ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ၼႆႉၶႃႈၼႄႇ ထွမ်ႇၵၼ်ၼႆလီၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၵေႃႈၼႆႉ ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်တီႈႁၵ်ႉဝၢၼ်ႈႁၵ်ႉမိူင်းၼႃႇ ႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉႁၵ်ႉၶိူဝ်းၼႃႇၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်ၼမ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်ဝႃႈၶဝ်ပဵၼ်တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ ၸိူဝ်းဢၼ်ပၼ်ႁႅင်းၸုမ်းၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ ၶဝ်ဝႃႈၶဝ်ၼႆႉပဵၼ်တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇၶွင်ၶဝ်ၼၼ်ႉ ပေႃးပိူၼ်ႈဝႃႈၶဝ် ပိူၼ်ႈထတ်းၶဝ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်ဝႃႈပိူၼ်ႈပဵၼ်ၽူႈႁၵ်းလင်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ၶဝ်ဝႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းႁၵ်းလင်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၼႆ ၶဝ်ဝႃႈ ၶဝ်ၼၼ်ႉလႆႈပဵၼ်တႅၼ်းတၢင်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈႁဝ်းသင်ၶႃႈ။ ပေႃးတေမၢင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ တႅၼ်းတၢင်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၼၼ်ႉ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးဢေႃႈ ပဵၼ်တႅၼ်းတၢင်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိုင်ႈတႆး။ ၸုမ်းၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇမီးၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႂ်သေၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၽွမ်ႉၸွမ်းၶဝ်သေၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၼႆႉမၼ်းၸဝ်ႈတႅၼ်းတၢင်လႆႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း ဢမ်ႇတႅၼ်းတၢင်လႆႈဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်း ဢမ်ႇတႅၼ်းတၢင်လႆႈၸိူဝ်ႉၶိူဝ်း ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်းလႆႈ ယူႇၵေႃႈယူႇၼွၵ်ႈမိူင်းဝႆႉ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ ၼႆၶႃႈၼႃႇ ပေႃးဝႃႈမၢင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ ၽႂ်ပဵၼ်တူဝ်တႅၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၼႆ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ ၵိုင်ႇဢၢပ်ႈၵိုင်ႇမႅၼ်ႈဢေႃႈသေ ၸုမ်းၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၵေႃႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ ပိူၼ်ႈပဵၼ်တပ်ႉၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်ဝႆႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၵိုတ်းၸုမ်းၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၵေႃႈ ၸုမ်းလဵဝ်ဢႆႈ တီႈဢမ်ႇၶဝ်ႈၸွမ်းပိူၼ်ႈ။ ၼႆႉၶဝ်သမ်ႉလၢတ်ႈဝႃႈ ၶဝ်ၼႆႉပဵၼ်တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇဝႃႈ။ တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇဢီႈသင်ၶႃႈ။ ၼႂ်းမိူင်းတႆးတင်းသဵင်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈၽွမ်ႉၵၼ်ၶႂ်ႈၵူႈၸုမ်းယဝ်ႉ။ ၵိုတ်းၸုမ်း ၵိုတ်းၵႅၼ်ႇၸုမ်းၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း ၸုမ်းလဵဝ်ၵူၺ်း ဢမ်ႇၽွမ်ႉၸွမ်းပိူၼ်ႈၼႆႉ သမ်ႉလၢတ်ႈဝႃႈ ၸုမ်းတူဝ်ၵဝ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸုမ်းတီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ ၸိူင်ႉၼင်ႇႁိုဝ်ၶႃႈ။ လုင်းသြႃႇလိင်ႇလၢတ်ႈ ထတ်းသၢင်လွင်ႈလွႆတႆးလႅင်း သူၺွပ်းၵႂႃႇ ပေႃႉၵႂႃႇ ထုပ်ႉၵႂႃႇ ႁႅမ် ဢၼ်တေႁႅမ်တၢႆပႅတ်ႈ တီႈၵွင်းမုင်ႈမိူင်းၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼႄႇ ပိူင်တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇသူ။ ပေႃးပိူၼ်ႈထတ်းသူဢမ်ႇလႆႈ တႄႉပေႃးသူထတ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ဢမ်ႇသိုဝ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ သူဝႃႈၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ၵဝ်ၶႃႈတမ်းပႆႇႁၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉလႂ် တေၺႃးပေႃႉၺႃးထုပ်ႉသေၵေႃႉ။ သူလၢတ်ႈဝႃႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ ၵေႃႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉဢေႃႈ မိူၵ်ႈဢေႃႈ လိူင်ႈဢေႃႈ ပႄႉၵိၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းဢေႃႈ ၼႆဝႃႈ။ တႄႉၵဝ်ၶႃႈတူၺ်းၼႆႉ ၵူၼ်းသႄႉၵူၼ်းၼႄး ၵူၼ်းဝႃႈႁင်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ ၶိုၼ်းၶိုၼ်းဝၼ်းဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈပႆႇယၢမ်ႈလႆႈႁၼ်ၵေႃႉလႂ် လႆႈၺႃးပေႃႉၺႃးထုပ်ႉသေၵေႃႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ၵူၼ်းထတ်းသၢင်လွင်ႈလွႆတႆးလႅင်းသူၼၼ်ႉ တိုၵ်ႉမီးဢၢႆႈတႆးဢွၼ်ႇလႄႈတင်း ပေႃႈသလႃႇလိင်ႇၵူၺ်း။ ပေႃႈသလႃႇလိင်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇႁတ်းလၢတ်ႈဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၵွပ်ႈဝႃႈ လွႆတႆးလႅင်းၵေႃႈ မႃးသႂ်ႇပၼ်မၼ်းတႃၶဵဝ်မႃးၼႆ မႃးသႂ်ႇပၼ်သူပ်းမႃးၼႆၵေႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇႁတ်းလၢတ်ႈဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ၼႆႉ မီးသွင်ၵေႃႉ သူဢဝ်ၵႂႃႇထုပ်ႉ ဢဝ်ၵႂႃႇႁႅမ်ပႅတ်ႈ လုင်းသလႃႇလိင်ႇ။ သူသမ်ႉဝႃႈ သူပဵၼ်တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ။ ပေႃးဝႃႈ တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ ပရႃႉၸႃႇထိပတႆးၼႆၸိုင် တွင်ႈမီးလွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်း။ ပိူၼ်ႈဝႃႈႁဝ်းလႆႈ ႁဝ်းဝႃႈပိူၼ်ႈလႆႈ၊ ပိူၼ်ႈထတ်းႁဝ်းလႆႈ ႁဝ်းထတ်းပိူၼ်ႈလႆႈ။ ၼႆႉႁွင်ႉဝႃႈ တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇၶႃႈ။ ၵေႃႈလႆႈ ၵူၼ်းတႆးၶႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈ သမ်ႉလၢတ်ႈဝႃႈ ဢၼ်ပူၼ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းပူၼ်ႉၵႂႃႇလႄႈၼႆ။ မႅၼ်ႈၼေႃႈ ဢၼ်ၵူၼ်းတၢႆၵေႃႈတႄႉ မၼ်းတၢႆၵႂႃႇ မၼ်းၸင်ႇလုၵ်ႉမႃးၶိုၼ်းၼႃႇ။ ၵူၺ်းဢႃႈ ပၼ်ႁႃၼႆႉ ပႆႇလႆႈႁပ်ႉလွင်ႈၵႄႈၶႆၶႃႈ ပၼ်ႁႃၼႆႉၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ သင်ဝႃႈၸဝ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇသၢင်ႈလွင်ႈတႅၵ်ႇယႅၵ်ႈ ၵူၼ်းပၼ်ႁႅင်းၸဝ်ႈသိုၵ်းၶဝ် ဢမ်ႇသၢင်ႈလွင်ႈတႅၵ်ႇယႅၵ်ႈၼႆ ၵဝ်ၶႃႈၵိုတ်းလႆႈယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၸဝ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈၵိုတ်းယင်ႉလွင်ႈတႅၵ်ႇယႅၵ်ႈ၊ ၶဝ်တိုၵ်ႉသၢင်ႈလွင်ႈတႅၵ်ႇယႅၵ်ႈယူႇၼႃႇ။ ၶဝ်တိုၵ်ႉသၢင်ႈလွင်ႈတႅၵ်ႇယႅၵ်ႈယူႇ၊ ၵူၼ်းပၼ်ႁႅင်းၶဝ်ၵေႃႈ တိုၵ်ႉသၢင်ႈလွင်ႈတႅၵ်ႇယႅၵ်ႈယူႇ။ လွင်ႈဢမ်ႇၸိုမ်ႈၸႂ်ၵေႃႈ ဝႃႈတူၺ်းလႄႈ ပီႈၼွင်ႉ TNLA ၶဝ်ပၢင်တိုၵ်းတင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ၊ ၶဝ်လႆႈဝႃႈ ပၢင်တိုၵ်းပွမ်ဢႃႉ။ ၼၢင်းမႅၼ်ႈၸိုင်ႇဝႃႈ ပၢင်တိုၵ်းပွမ်ၼႆဝႃႈ။ ပၢင်တိုၵ်းပွမ် ပွမ်ဝႃႈ ႁႂ်ႈၼၢင်းမႅၼ်ႈၸိုင်ႇ ၶဝ်ႈႁူမ်ႈၸွမ်းၼႂ်းပၢင်တိုၵ်းလႄႈ ပေႃးဝႃႈၶႂ်ႈၶဵဝ်ႈၺၢၼ်ႇၼႆ မၢၵ်ႇတႃလိူၵ်ႈႁႂ်ႈၵွႆၸႂ်ၵေႃႈ ၶဝ်ႈႁူမ်ႈတူၺ်းလႄႈ ပၢင်တိုၵ်းပွမ်ၼႆတႄႉၼႆႉ။ ၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ပၢႆႈၵၼ် ထုၵ်ႇၺႃးၽဝ်ႁိူၼ်းၽဝ်ယေးၼႆႉ ယင်းတိုၵ်ႉဝႃႈ ပၢင်တိုၵ်းပွမ်ယူႇ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇၸွႆႈၵၼ်ၼေႃႈ ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမႃးသႄႉ ႁဝ်းၽိတ်းၵၼ်ၼႆႉ မီးတီႈမီးတၢင်းမၼ်းၼေႃႈ။ ယၢမ်းၽွင်း မိူဝ်ႈၽူႈၶဵၼ်မႃးမၢင်ႉႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁူမ်ႈၵၼ်။ ႁဝ်းၽိတ်းၵၼ်ၵေႃႈ ၽိတ်းၵၼ်ၼႆႉ လွင်ႈၶွင်ႁဝ်း။ တႄႇမိူဝ်ႈလႂ် မိူဝ်ႈၽူႈၶဵၼ်မႃးႁႅမ်ႁဝ်းၼၼ်ႉ တီႈပဵၼ်ၽူႈၶဵၼ်ဝၢၼ်ႈ ၽူႈၶဵၼ်မိူင်းႁဝ်း ႁႅမ်ႁဝ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းပီႈၼွင်ႉ တွင်ႈၽွမ်ႉၵၼ်သေၵမ်းၼိုင်ႈ မၢင်ႉၽူႈၶဵၼ်သေၵွၼ်ႇ။ ၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ။ တႄႇသူၼႆႉ မၼ်းၸႂ်ႈၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ။ မိူဝ်ႈၽူႈၶဵၼ်မႃးႁႅမ်ႁဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈၽိတ်းၵၼ်။ ၽူႈၶဵၼ်မႃးႁႅမ်ႁဝ်းၵေႃႈ သမ်ႉၵႂႃႇပဵၼ်ၸႂ်ၽူႈၶဵၼ်သေ တိုၵ်းပႅတ်ႈ ႁႅမ်ပႅတ်ႈလႄႈ ၽဵဝ်ႈပႅတ်ႈလႄႈ သမ်ႉၵႂႃႇပဵၼ်ၸႂ်ၽူႈၶဵၼ်လႄႈ။ သူၼႆႉ မၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ။ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၼႆႉ တူၺ်းဢွင်ႇသၢၼ်းသုၵျီႇလႄႈ။ ဢွင်ႇသၢၼ်းသုၵျီႇၼႆႉ မိူဝ်ႈယၢမ်းၽွင်း သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ပႆႇၺႃးတၢင်းၽိတ်း တီႈလုမ်းၵမ်ႇၽႃႇ ပႆႇပၼ်တၢမ်ႇတၢင်းၽိတ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉ ဢွင်ႇသၢၼ်းသုၵျီႇ တင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၽိတ်းၵၼ်ပေႉၸႂ် ၺွပ်းၵဝ် ၺွပ်းမႃး မႃးၺွပ်းၵဝ် ၺွပ်းၵၼ်တူၵ်းၶွၵ်ႈ ႁႅမ်ၵၼ်တၢႆ ပေႃးဢမ်ႇၵိုတ်း။ ၵဝ်လၵ်ႉႁႅမ်ၵူၼ်းမႃးတၢႆ မႃးလၵ်ႉႁႅမ်ၵူၼ်းၵဝ်တၢႆ ပေႃးဢမ်ႇၵိုတ်း။ တႄႇဝႃႈ ဝၢႆးသေ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၺႃးပၼ်ႁႃ တီႈၵမ်ႇၽႃႇ တေပၼ်တၢမ်ႇတၢင်းၽိတ်း ၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆၸိုင် ၼၢင်းဢွင်ႇသၢၼ်းသုၵျီႇၼႆႉ ဢဝ်ပဵၼ်တူဝ်တၢင်တူဝ်တႅၼ်း ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆႉ ၵႂႃႇၵႄႈၶႆပၼ်ႁႃ ပၼ်တီႈၼွၵ်ႈမိူင်းပုၼ်ႉ။ ၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈမႃးၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈႁူမ်ႈၵၼ် ၽိတ်းၵၼ်ၵေႃႈ ၽိတ်းလႃႈ။ ပေႃးတုမ်ႉတိူဝ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈမႃးၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁူမ်ႈၵၼ်ၼႆႉ ၵႄႈၶႆ ယဝ်ႉၵွႆႈမႃးၽိတ်းၵၼ်ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ။ ၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၸိုင် ဢမ်ႇႁူႉၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ တေလၢတ်ႈၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၼႆႉ ပႃးၵၼ်လူႉ ပႃးၵၼ်လႅဝ် တင်းဝၢၼ်ႈတင်းမိူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈပၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈၼႃႈ။ တင်းဝၼ်းၼႆႉ မီးတႃႇသႄႉတႆးဝႆႉ၊ ၵဝ်ဢမ်ႇသႄႉတႆး၊ မီးၵူၼ်းငိူဝ်ႈ တေဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်။ ပေႃးၵူၼ်းလၵ်းလႅမ် ၵူၼ်းမီးတၢင်းႁူႉၼႆ ၶေႃႈၵႂၢမ်းတီႈၵဝ်ၶႃႈလႄႈၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၶေႃႈၵႂၢမ်းသႄႉတႆး။ ၶေႃႈၵႂၢမ်းသႄႉတႆးၼႆႉ ပေႃးသႄႉၼႆႉ မၼ်းမီးသၢၵ်ႈသေႇလၵ်းထၢၼ်ၼႆႉ ပေႃးၵႂၢမ်းသႄႉ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ ၵူႈဝၼ်းၼႆႉ သူၶတ်းၸႂ်သႂ်ႇႁၢႆႉ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးယူႇ ၵူႈဝၼ်း။ ၵဝ်ၶႃႈႁပ်ႉဢမ်ႇလႆႈ လွင်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ၊ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈတႄႉမၼ်း။ ပေႃးပဵၼ်လွင်ႈတႄႉမၼ်း ၵဝ်ၶႃႈယွမ်းႁပ်ႉဢႃႈ၊ ၵဝ်ၶႃႈဢမ်ႇထဵင်။ ဢႃႇသီႇယၢတ်ႈယမ်ႈၺႃး မႃၽုင်လၢမ်းၶူပ်း မဝ်းၸူမ်း ၸွင်ႇၸႂ်ႈ၊ ၵဝ်ၶႃႈဢမ်ႇလႆႈၸူမ်းၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇၼႆႉ ၵိုင်ႇတၢၼ်ႇလႄႈ လႆႈၺႃးၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵႂႃႇၽိတ်းပိူၼ်ႈ ၵူႈၸုမ်းၸုမ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးၽိတ်းပိူၼ်ႈ ၵူႈၸုမ်းၸုမ်း မိူဝ်ႈပိူၼ်ႈ ၵူႈၸုမ်းႁႅမ်ၵၼ် ႁူမ်ႈၵၼ်လႄႈ ႁႅမ်ပွၵ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ သူၵေႃႈ ၵွႆၶီႈသူ မိူၼ်ၼင်ႇသူပဵၼ်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႃႈ။ ၵဝ်ၶႃႈဝႃႈ သူၼႆႉ ဢမ်ႇမီးပိင်ႇၺႃႇ၊ သူၼႆႉ ပဵၼ်ၸၢင်ႉတႃမွတ်ႇ တိုဝ်ႉထိူၼ်ႇၼႃႈ၊ တူဝ်တႄႉယႂ်ႇယဝ်ႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ပဵၼ်ၸၢင်ႉတႃမွတ်ႇၵူၺ်း။ တိုဝ်ႉထိူၼ်ႇ တေတူၵ်းႁူၺ်ႈတူၵ်းႁိုၵ်း သူဢမ်ႇႁူႉ။ တူဝ်တႄႉယႂ်ႇယဝ်ႉ၊ တပ်ႉသိုၵ်းသူၵေႃႈ ယိင်ႈယႂ်ႇၼႃႇ၊ ၸိုဝ်ႈသဵင်လင်ၼႃႇ၊ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ၊ ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇပၼ်ၵႂႃႇ။ ၼႆၶႃႈၼႃႈ။ လၢတ်ႈဝႃႈ မႃၽုင် လမ်းတိုၵ်းလမ်းယိုဝ်းသူၼႆဝႃႇ၊ ၼႆဝႃႈ သူဝႃႈ ပရႃႉၸႃႇထိပတႆးလႃႇ၊ သူဢမ်ႇသၢင်ႈလႆႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးယဝ်ႉ ပိူၼ်ႈၼၼ်ႉတႄႉ။ တူၺ်းၼႆႉၶႃႈ ပိူၼ်ႈ သူလၢတ်ႈဝႃႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ ၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၼႃႇ၊ ၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ၊ ႁဵတ်းသင်လႄႈ ဢၼ်ၽွမ်ႉႁူမ်ႈၸွမ်းၶဝ် သမ်ႉၼမ်ပဵၼ်ၼႆ။ တႄႇဢၼ်သူ တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ သမ်ႉႁဵတ်းသင်လႄႈ ဢၼ်ၽွမ်ႉႁူမ်ႈၸွမ်းသူ သမ်ႉဢမ်ႇမီးလႃႇႁမ်ႉ။ ၼႆႉၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈႁဵၼ်းၽွင်ႈၶႃႈၼႃႈ။ လႆႈႁဵၼ်းၽွင်ႈ။ ဢၼ်တီႈဝႃႈ ပႃႇတီႇ ၸုမ်းမႃၽုင်လမ်းတိုၵ်းသူၼၼ်ႉၼႆႉ သူလိုမ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ မိူဝ်ႈပီ 2015 ၼၼ်ႉ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇမွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်။ မၢၼ်ႈလေႃႇတိုၵ်းႁႅင်းသိုၵ်း ဢၼ်ႁူဝ်ႁဵင် လႄႈတင်း ၶိူင်ႈမိၼ်ပွႆႇမၢၵ်ႇ ယိုဝ်းသႂ်ႇဝၢၼ်ႈႁႆး၊ မၢၵ်ႇတူၵ်းသႂ်ႇၵျွင်းလူင်ဝၢၼ်ႈႁႆး၊ မၢၵ်ႇတူၵ်းသႂ်ႇၼႂ်းၼွင်လူမ်ဝၢၼ်ႈႁႆး၊ မၢၵ်ႇတူၵ်းသႂ်ႇၵျွင်းၸဝ်ႈသီႇႁႃႉမိူင်းၼွင်၊ မၢၵ်ႇလူင်တူၵ်းသႂ်ႇလၢႆလၢႆတီႈ။ ပၢင်တိုၵ်းဢၼ်ႁူဝ်လိူၼ်မၼ်း သူလိုမ်းမႃးၼႆ ၸဝ်ႈပေႃႈယွတ်ႈသိုၵ်း သူၸွင်ႇၸွႆႈပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး၊ ၸွင်ႇၸွႆႈ။ ယဝ်ႉ ၸွင်ႇသူဝူၼ်ႉထိုင်ၶိုၼ်း မိူဝ်ႈပီ 1996 မိူဝ်ႈၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း မိူဝ်ႈၶုၼ်သႃႇၶႄႇလႅင်းသေ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼၼ်ႉ လႆႈပၢႆႈမိူၼ်မူမိူၼ်မႃသေ မၼ်းလမ်းတိုၵ်းလမ်းယိုဝ်းၸွမ်းတၢင်းလင်ၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉၸွႆႈဝႆႉ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၵေႃႈ လၢတ်ႈဢွၵ်ႇၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ် ႁႅင်းၽွမ်ႉၸွႆႈၼႃႇ။ ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ဢမ်ႇပွႆႇၽႃႈၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈတုၵ်ႉၶ ပဵၼ်ၽိုၼ်းပဵၼ်ၾႆး လွင်ႈလိပ်းလွင်ႈတၢႆ ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ဢမ်ႇပွႆႇၽႃႈၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း၊ ၸွႆႈထႅမ်ၸတ်းသိုၵ်း ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း၊ ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ် တင်းၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈ ႁူမ်ႈၵၼ်ၼႆႉ ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း၊ ၸဝ်ႈမိူင်းၸိုၼ်ႈ တင်းၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ်သေ ၸွႆႈထႅမ်ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်း သမ်ႉပေႃးတေႃႇပေႃးပၵ်းတင်ႈတူဝ်လႆႈတီႈလွႆတႆးလႅင်းမႃး။ မိူဝ်ႈယၢမ်းၽွင်းပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် တႅပ်းသီႇတႅတ်ႈၼႆႉ ယဝ်ႉမိူဝ်ႈယၢမ်းၽွင်းပီ 2015 ၼႆႉ မၢၼ်ႈမႃးလေႃႇတိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ ၸဝ်ႈပေႃႈယွတ်ႈသိုၵ်း သူဢမ်ႇၸွႆႈသင်သေဢမ်ႇၵႃး သမ်ႉပႆႇဢဝ်တိုဝ်ႉတၢင်းလီသေ မိူဝ်းဢဝ်တပ်ႉပၢင်သဝ်းၶွင်ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး တင်းသီႇပေႃႉ ၵျွၵ်ႉမႄး ၽုင်ဝႃႈႁႆးၵုၺ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၼႆႉပဵၼ်လွင်ႈတႄႉမၼ်းၵူၺ်းၶႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ဢဝ်ၵႂႃႇလႆႈသေၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းႁႃပီႈၼွင်ႉ ၸင်ႇလႆႈၶိုၼ်းထူပ်းၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပွႆးႁႆးပႃၼႆႉၵေႃႈ ၵိုၼ်းတႄႉတႄႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵိုၼ်းတႄႉတႄႉ။ ပွႆးတႄႉၵေႃႈ ပႆႇထိုင်ၼိုင်ႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈမိူဝ်ႈႁိုဝ်း မိူဝ်ႈၼိုင်ႈဝႆႉၶႃႈ ပွႆးတႄႉၵေႃႈ။ တႄႇဝႃႈ ပွႆးၼႆႉ ၵိုၼ်းတင်ႈတႄႇမိူဝ်ႈဝၼ်းသိုၼ်း မိူဝ်ႈဝႃး ၼႆႉၼေႃႈ၊ ပွႆးၼႆႉ မိူဝ်ႈဝႃးဝၼ်းသိုၼ်းၵေႃႈ ၵိုၼ်းၼႃႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇၶဝ်ဝႃႈဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁႂ်ႈလႆႈၸွႆႈၵၼ်တူၺ်းပၼ်လွင်ႈမူတ်းသႂ်၊ ယႃႇပေၵိၼ်ယုၵ်းယၵ်းယုၵ်းယိၵ်း ထူင်ၸေႈထူင် ၸႂ်ႈပေပႅတ်ႈမၢၵ်ႇပႅတ်ႈမိူဝ်ႇၸွမ်းတၢင်း လွင်ႈထူမ်ႇၼမ်ႉပူႇၼမ်ႉယၢင်ႇၵေႃႈ ထူမ်ႇပၵ်းပၵ်းပိၵ်းပိၵ်း ႁဵတ်း ၼႆႉပဵၼ်ပွႆး ပဵၼ်သရေႇၼႃႈတႃၶွင်ႁဝ်းၶႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႆး။ ပွႆးတီႈၼႆႈ ၵူၼ်းၼွၵ်ႈမိူင်းၵေႃႈ တေၶဝ်ႈ တေႁွတ်ႈတေထိုင်ၶႃႈ ပွႆးတီႈၼႆႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၼမ်ႉတူၵ်းတၢတ်ႇ ဢၼ်တီႈႁၢင်ႈလီလိူဝ်သေပိူၼ်ႈ ၼႂ်းၵုၼ်ဢေးသျႃးပွတ်းၸၢၼ်းၼႆႉ ႁၢင်ႈလီလိူဝ်သေပိူၼ်ႈၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးမိူင်းလႂ်သေမိူင်း တီႈႁဵတ်းလႆႈမိူၼ်ၼင်ႇ ပွႆးတီႈႁႆးပႃၼႆႉ။ ပႅၵ်ႉၵရဝ်ႇမၼ်းတၢင်းလင်ၼႆႉ ၼေႃႈ၊ ပႅၵ်ႉၵရဝ်ႇမၼ်းတၢင်းလင်ၼႆႉ ပဵၼ်ၼမ်ႉတူၵ်းတၢတ်ႇ ဢၼ်တႄႉမၼ်း ဢၼ်တူၵ်းယူႇတႃႇသေႇ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႅပ်းႁၢင်ႈ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ပဵၼ်ၼမ်ႉတူၵ်းတၢတ်ႇ ပဵၼ်သၽႃႇဝ ဢၼ်တႄႉမၼ်းသေ တၢင်းႁၢင်ႈလီဢၼ်တႄႉမၼ်းသေ ပဵၼ်ပႅၵ်ႉၵရဝ်ႇမၼ်းတၢင်းလင်ၼႆႉ ဢမ်ႇမီးမိူင်းလႂ်ႁဵတ်းလႆႈမိူၼ်တီႈၼႆႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၸိုင် ႁဝ်းႁႃပီႈၼွင်ႉ ၵူၼ်းၼၼ်ႉၵူၼ်းမိူင်း ႁဝ်းၶႃႈပဵၼ် ၸဝ်ႈတႃႇၼႃႉမၼ်း၊ ပၢင်ပွႆးၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈႁူမ်ႈၵၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈတႃႇၼႃႉမၼ်း၊ ၸွႆႈၵၼ်တူၺ်းပၼ်လွင်ႈမူတ်းသႂ်၊ ၸွႆႈၵၼ်တူၺ်းပၼ်လွင်ႈ ယႃႇပေၽိတ်းပေမေႃးၵၼ်ၵေႃႈ ဝႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈၶဝ် ယူႇၼႂ်းထႃႇၼႃႉၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႉၼိုင်ႈသေ ၶႂ်ႈပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်ၵူၺ်းၵေႃႈၶႃႈၼႃႇ။ တူၺ်းၵၼ် တူၺ်းပၼ်ပႃးလွင်ႈမူတ်းသႂ် လွင်ႈၶႅမ်ႉလႅပ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ၊ တႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ၊ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။